މިއަދުގެ ޕްރެސް ބްރީފިން އަޅުގަނޑު ކުރިއަށް މި ގެންދަނީ މި އާންމުކޮށް ހުރި ބައެއް ކަންތައްތަކުގަ އަޅުގަނޑުގެ އިލްތިމާސްތަކެއް ރައްޔިތުންނަށް ހުރީމަ އެކަމަށް މި އެކަންތައް ފާހަގަކޮށްލަން. މި މަގުމަތީގެ ހުރި މި މަގުމަތި ވަނީ ވަރަށް ބޮޑަށް ހަލާކުވެފަ. މި ހުރިހާ މަގުތައް ހަލާކުވެފަ ވާއިރުގަ މިހާރު ފާހަގަ އެބަ ކުރެވޭ ވަރަށް ގިނައިން މި މަގުމަތީ މި އެކި އެކި ހޮޅި ޖަހައިގެން އެކި އެކި އިސްތިހާރު ކުރާ މައްސަލަ އެބަ ދިމާވޭ. މި އަޅުގަނޑު ވަރަށް ބޮޑަށް އިލްތިމާސް ކުރަން އެއްވެސް ބޭފުޅަކު މަގުމަތީ ހޮޅި ޖަހައިގެން އެކަން ނުކުރުމަށް. މިހާރު ބައެއް އިސްތިހާރު ބޯޑުތައް ބަހައްޓަން އެބަޖެހޭ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން މި އުސޫލު ތެރެއިން އެއްޗިހިތައް ނަގާ އެކަން ކުރާނެ ވާހަކަ އަޅުގަނޑު އެބަ ދަންނަވަން. މި މިހާރު މަގުމަތި ހަލާކުވެގެން ދިޔުމާ ވިދިގެން މިވަނީ ވަރަށް ބޮޑަށް ވެސް މީހުންނަށް އުނދަގޫވެފަ. މި ވަރަށް ގިނަ މި ދޭތެރޭ މި ދެތިން ކެމްޕޭނެއްގަ މުޅި މަގުތައް ހޮޅި ޖެހުމާ ވިދިގެން މިވަނީ ވަރަށް ބޮޑަށް މަގުތަކުގަ މި ވަޅުތައް ހެދިފަ. އެހެން އެކަމާ ވިދިގެން ކުޑަކުދިންގެ ފައި އެތަނަށް ވަދެ، ދޮށްވީ މުސްކުޅިން އެތަންތަނަށް އެތަންތަނުން ފައި އަޅައިގަނެ ވެއްޓި، އެތައް ބައިވަރު އަނިޔާތަކެއް ރައްޔިތުންނަށް ވަމުން އެބަދޭ. އެހެންވީމަ މީކީ އެއްގޮތަކަށް ވެސް ރައްޔިތުން އެދޭ ކަމަކަށް ނުވާތީ އަޅުގަނޑު ވަރަށް ބޮޑަށް އެދެން މިކަހަލަ ކަންތައް އެއްވެސް ބޭފުޅުން ނުކުރަން. އެ ހުންނަ އުސޫލުތަކެއް ހަމަ ކަނޑައެޅިފަ ހުރޭ ކޮންމެ ކަމެއް ކުރަން ވެސް. އުސޫލުތަކާ އެއްގޮތަށް ސިޓީ ކައުންސިލާ ގުޅިގެން ކުރާ ކަމެއް ކުރަން. ދެން އަޅުގަނޑު ހަމަ އެއްގޮތަކަށް ވެސް ނޭދެން މަގުމަތި އެއްގޮތަކަށް ވެސް ހަލާކުވާނެ އެއްވެސް ކަމެއް އެއްވެސް މީހަކު ކުރާކަށެއް. މިހާރުވެސް އެހާވަރަށް ހަލާކުވެފަ ހުރި މަގުތަކެއް. ދެން މިހާރު މިވަނީ ސަރުކާރާ ސިޓީ ކައުންސިލާ ގުޅިގެން މަގުތައް ހެދުމުގެ ޕްރޮޖެކްޓަށް ފެށެން ތައްޔާރު ކަމަށް ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ވިދާޅުވި. އެކަމަށްޓަކާ ހަމަ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން. މި އަޅުގަނޑު އެންމެނަށް ވެސް އެނގޭ މާލޭ މަގުތައް ހަލާކުވެފައިވާ ވަރުން، މާލޭ މަގުތަކުގަ ހާއްސަ އެހީއަށް ބޭނުންވާ މީހުން އެހާ އުނދަގޫކޮށް އޮއްވާ، އިތުރަށް މަގުތައް ހަލާކުކުރާ ކަންތައް ކުރުމަކީ އެއްގޮތަކަށް ވެސް ބަލައިގަނެވޭނެ ކަމެއް ނޫން. އެހެންވީމަ އެ ކަންތައްތައް އެއްގޮތަކަށް ވެސް ނުކުރަން އަޅުގަނޑު އިލްތިމާސް ކުރަން. ދެން މާލޭގެ މަގުތަކުގަ މިކަން ކުރަންޖެހޭ އުސޫލުތަކެއް ގަވާއިދުތަކެއް ހެދިފަ ހުންނަނީ. އެހެންވީމަ އެ ގަވާއިދުތަކާ އުސޫލުތަކާ އެއްގޮތަށް ނޫން ގޮތަކަށް އެކަން ކުރާކަމަށް ވަންޏާ ވަރަށް ބޮޑަށް ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދަތިތައް ދިމާވާނެ. އެއީ އެއް ކަންތައް. ދެން އަނެއް ކަމަކީ މާލޭ މަގުތަކަށް ކުނި އަޅާ މައްސަލަ. މި މާލޭ މަގުތަކަށް ކުނި އެޅުން ވަރަށް ބޮޑަށް އާންމުވެގެން އެބަދޭ. އެހެންވީމަ މާލޭ މަގުތަކަށް ކުނި އެޅުމުގެ ކަންތައްތައް އަޅުގަނޑު އެދެނީ އެއްވެސް ބޭފުޅަކު މާލޭ މަގުތަކަށް ކުނި ނާޅާށޭ. މި ހަމަ އާންމުކޮށް އެބަ ދިމާވޭ ހަމަ މި ކޮންމެ ބޭފުޅަކު ވެސް ހަމަ ފެންފުޅި ބޯލާ ވައްޓާލުން ކަންތައް ދިމާވޭ. އެހެންވީމަ ފެންފުޅި ބޯލާ ވައްޓާލުން، ޕެކެޓު ބޯލާ ވައްޓާލުން، މި ޓިޝޫކޮޅު ގައި ކާތާލާ ވައްޓާލުން، މިކަންތައްތައް އާންމުވެފަ މިހާރު ވަނީ. އަޅުގަނޑު ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް އެދެން ހުރިހާ ރައްޔިތުން ކިބައިން ވެސް، އަޅުގަނޑުމެންގެ މަސައްކަތް ފަސޭހަވާނެ ރައްޔިތުން ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެކަމަށް އެއްބާރުލުން ދިން ވަރަކަށް. މި އެންމެން ވެސް ބޭނުންވަނީ ރީތި ސާފު މާލެ، ތާހިރު މާލެ، ތަނަވަސް މާލެ. އެހެން ކަމަށް ވަންޏާމު އެއީ އެންމެން އެގޮތަށް އެދެން ވާނެ. އެންމެން އެގޮތަށް އެކަން ކޮށްދެއްވީމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިކަން ފަސޭހަވެގެން ދާނެ. އަޅުގަނޑު ވަރަށް ބޮޑަށް އިލްތިމާސް ކުރަން މާލޭގެ އާ މޭޔަރުގެ ހައިސިއްޔަތުން އެއްވެސް ބޭފުޅަކު މިއަދު އަޒުމް ކަނޑައަޅާށޭ މާލޭގެ މަގުތަކަށް ކުނި ނާޅަން. އެހެންވީމަ މި އަޅުގަނޑުމެން ސްކޫލްތަކުގައި ވެސް މިކަންތައްތައް ކިޔަވާދޭން އެބަޖެހޭ މި ސާފުތާހިރުކޮށް އުޅެން. މިހާރު ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ ފާހަގަކުރެވޭ ވަރަށް ބޮޑަށް ވެސް މާލޭގަ ހަމަ ވަރަށް ގިނަ ސްކޫލް ދަރިވަރުން ގޮވައިގެން ދާއިރުގަ މި ހަމަ ދަރިފުޅުގެ ފެންފުޅި ދަރިފުޅު ބޯލީމަ މަގުމައްޗަށް މަންމަ މި އެއްލާތަން، ބައްޕަ އެއްލާތަން މަންޒަރު އެބަ ފެނޭ. އަދި ޕެކެޓް ބޯލާފަ ޕެކެޓު ވެސް ހަމަ މި އެންމެ ކާރީގަ އެންމެ ފަސޭހައިން ބޭންދޭ ތާކު ބައިންދާލާފަ ދާތަން އެބަ ފެނޭ. މިކަހަލަ ކަންތައްތައް ނުކުރަން އަޅުގަނޑު ވަރަށް ބޮޑަށް އިލްތިމާސް ކުރަން. މިއަދު ފުރަތަމަ ދުވަސް، އަޅުގަނޑު ބޭނުންވޭ މި ސާފުތާހިރު މާލެއެއް ހޯދުމަށްޓަކާ މި ކުރަންޖެހޭ މިކަންތައްތައް ހުރިހާ އެންމެން އެއްބާރުލުން ދޭން. އެގޮތަށް ދިނީމަ އަޅުގަނޑުގެ މަސައްކަތް އަޅުގަނޑަށް ފަސޭހަވާނެ. އަޅުގަނޑު މި ބޭނުންވަނީ ތި ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް ވެސް ސާފު ރީތި މާލެއެއް ދޭން. އެހެންކަމަށް ވަންޏާމު އެކަން ކުރެވޭނީ އެންމެން އެއްކޮށް ތިބެގެން. ކޮންމެ މީހެއްގެ ފަހަތުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވެށިފާރަވެރިއެއް ނުބެހެއްޓޭނެ، ފުލުހެއް ނުބެހެއްޓޭނެ، ގަބޫލު ކުރައްވާ. އެ އެންމެން އެކުވެގެން ނޫނީ ކަމެއް ހާސިލުވެފަކާ ނެތް ދުނިޔެއަކު. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ވަރަށް ބޮޑަށް އެދެން މިކަމުގަ މި އެއްބާރުލުން ދެއްވަން. ދެން މި މާލެ ޓްރެފިކް ކަންތައްގަ އަޅުގަނޑު ކުރިން ވެސް ދެއްކި ވާހަކައެއް މި އެއްފަހަރެއްގަ، މި އަޅުގަނޑުމެން ކުދިން ސްކޫލަށް ގެންދަނީ ކުދިން ރަނގަޅު ތަރުބިޔަތެއް ހޯދާދީ ކުދިންނަކީ ރަނގަޅު ކުދިން ހެދުމަށްޓަކާ. އެހެންކަމަށް ވަންޏާމު އަޅުގަނޑުމެން ކުދިން ގޮވައިގެން މި ސްކޫލް ދޮރަށް ގޮއްސަ ނުގަވާއިދުން ޕާކް ކުރުމުން ކުދިންނަށް މި ދަސްކޮށްދެވެނީ ފުރަތަމަ ކަމަކަށް ވެސް ގޯސް، މި ގާނޫނާ ހިލާފު ގަވާއިދާ ހިލާފު ކަމެއް ކޮށްދޭ، ދަސްކޮށްދީ ސްކޫލަށް ކުއްޖާ މި ވެއްދެނީ. އެހެންވީމަ ކުދިންނަށް ވެސް މި އަޅުގަނޑުމެން މައިންބަފައިން އެބަޖެހޭ މިސާލު ދައްކަން. އަޅުގަނޑުމެން ޓްރެފިކް ރަނގަޅު ކުރުމަށްޓަކާ ނޫނީ ކުދިން ރަނގަޅު ކުދިން ހެދުމަށްޓަކާ ވެސް އެބަޖެހޭ މި ވަރަށް ބޮޑަށް ވިސްނަން މި ކަމާ ދޭތެރޭ. އެއްކަމަކަށް މައިންބަފައިން އެކަންތައްތައް ނުކުރުން. ނުކުރީމަ މި ކުދިން އެބަ ދަސްވޭ މި ގޯސް ކަންތައްތަކަށް މި ކުރެވެނީ. ބައެއް ފަހަރަށް މައިންބަފައިން އެބަ މި ދަރިފުޅު ސްކޫލަށް ދާއިރު ވަރަށް ބާރަށް ދުއްވާފަ އެބަދޭ. ދިޔާމަ ކުދިންނަށް މި ދަސްވަނީ ބާރަށް ދުއްވުމަކީ ގޯސް ކަމެއް ނޫންކަން. ނޫނީ އެ ދާންވާ މަގުން ނޫން މަގުން ވެސް އެބަދޭ. މަގުގެ މި އެއްކޮޅަށް ދުއްވާ މަގުން ވެސް އެބަ ދުއްވާ އަނެއް ކޮޅަށް ވެސް ކުދިން ދާން އަވަހަށް ދާންވެގެން. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ވަރަށް ބޮޑަށް އެދެން ހަމަ މި ހުރިހާ މައިންބަފައިން ކިބައިން، ހުރިހާ ބޭފުޅުން ކިބައިން ވެސް، އަޅުގަނޑުމެން ރަނގަޅު މުޖުތަމައެއް ބިނާ ކުރަން ބޭނުމޭ. އަޅުގަނޑުމެން އިސްކޮށް ތިބި މީހުން ރަނގަޅުވާން އެބަޖެހޭ. އޭރުން މިކަންތައްތައް ހައްލު ކުރެވޭނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ވަރަށް ބޮޑަށް އެދެން ސްކޫލް ދޮރަށް ދާ މައިންބަފައިން ކިބައިން ވެސް އެ ބޭފުޅުން ގަޑި ލައިގެން ނުކުމެގެން ގޮސް މި ސައިކަލު ވެސް އަދި ކާރު ވެސް އަދި އެހެން ތަކެތި ވެސް އެ ޕާކް ކުރަން ޖެހޭ ތަނެއް ޕާކް ކޮށްލާފަ، ދަރިފުޅު ގޮވައިގެން ވަޑައިގެން ސްކޫލަށް ވަޑައިގަންނަވާށޭ. އޭރު މަގު ބުލަކުން ވެސް އެކަމަށް ހުއްޓޭ، އަދި ދަރިފުޅު ވެސް ރަނގަޅު ކުއްޖެއްގެ ގޮތުގަ ތަރުބިޔަތު ކުރެވޭ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން މިކަންތައްތައް ސްކޫލްތަކާ ގޮސް ވާހަކަ ދައްކާ މިކަންތައް ހައްލުކުރަން މަސައްކަތް ކުރާނަން. އަދި އަޅުގަނޑު އެދެން ސްކޫލް ޕޭރެންޓް ޓީޗާސް މި އެސޯސިއޭޝަންތަކުގެ ތެރޭގަ މިކަންތައްތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން އަހުލުވެރި ކުރުވާ ކަންތައް ކުރުމަށް މަސައްކަތެއް އަޅުގަނޑުމެން ކުރާނަން. އެހެންވީމަ މިހިރަ މުހިންމު ކަންތައްތައް ހުރީމާ އެއްކޮށް އަޅުގަނޑު ބޭނުންވީ މިއަދު ޕްރެސް ވެސް ވާހަކަ ދައްކާލަން. މި އެންމެ ބޮޑެތި ކަންތައްތައް މިވަގުތު ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރެވިދާނެ ކަންތައްތަކުގެ ވާހަކަ މި. އެހެންވީމަ މިހިރަ ކަންތައްތައް އަދި ދެން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ފުލުހުންނާ އެއްކޮށް ވަރަށް ބޮޑަށް މަސައްކަތްތަކެއް ކުރަން އަޅުގަނޑު ރާވާފަ ވާނެ. އެއީ މި މާލޭގެ މަގުތަކުން އުޅޭ ގަވާއިދާ ހިލާފަށް އުޅޭ މި ބިދޭސީން މައްސަލަ ހައްލު ހޯދަން އަވަސް ކުރަން ޖެހޭ. އެކަމަށް އަޅުގަނޑު ހަމަ ފުލުހުންނާ ވާހަކަ ދައްކައިގެން، ފުލުހުންނާ ހޯމް މިނިސްޓްރީއާ ވާހަކަ ދައްކައިގެން، އަޅުގަނޑު މި ބަލަން އަވަސް ހައްލުތަކެއް ހޯދާދިނުމަށްޓަކައި އެކަން ކުރުމަށް. އެހެންވީމަ މިކަމުގައި އަޅުގަނޑަށް ހަމަ މި ޓޮލަރޭޓް ނުކުރެވޭނެ ކަމެއް މި ކަމަކީ މާލޭ މަގުތައް މަތީގަ މި ގަވާއިދާ ހިލާފަށް ބިދޭސީން އުޅޭ. އަދި ގަވާއިދާ ހިލާފަށް އެއްވެސް ކަމެއް ކުރުމަކީ އަޅުގަނޑުމެން އެއްވެސް ރައްޔިތަކު އެދޭ ކަމެއް ނޫން. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުގެ ޑޯ ޓު ޑޯގަ އެންމެ ބޮޑަށް އަޅުގަނޑު ކައިރި ރައްޔިތުން އެދުނު އެއްކަމަކީ ގަވާއިދާ ހިލާފަށް ހުރި ކަންތައްތައް ރަނގަޅުކޮށްދޭށޭ. ދެން އަޅުގަނޑުގެ މެންޑޭޓުގަ އެބަހުރި ގަވާއިދާ ހިލާފަށް ކުރާ ކަންތައްތައް މި އެކަމާ ގުޅުންހުރި މުއައްސަސާތަކާ ގުޅިގެން ހައްލުކޮށްދޭން. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ހަމަ މި އަޅުގަނޑަށް ވަރަށް ޔަގީންކަމެއް މި މުއައްސަސާތަކުން އަޅުގަނޑަށް އެއްބާރުލުން ލިބޭނެ ކަމަށް ޔަގީންކަމެއް ލިބޭ. އެހެންވީމަ އެމީހުންނާ ގުޅިގެން މިކަން ހައްލުކޮށްދޭނެ ކަމުގެ ޔަގީން އަޅުގަނޑު ރައްޔިތުންނަށް ވެސް އަރުވަން. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ ފާހަގަކުރެވޭ މި ގަވާއިދާ ހިލާފަށް ވަރަށް ގިނަ ގޯޅިތަކުގެ ތެރޭގަ މި އެކި އެކި ވިޔަފާރިތައް ކުރާކަން ފާހަގަކުރެވިފަ އެބަހުރި އަޅުގަނޑު ޑޯ ޓު ޑޯގަ. ހާއްސަކޮށް ތަރުކާރީ ފިހާރަތަކާ މި އެއްޗެހި ހިންގާ، އެ އެއްޗެހިތައް ވިއްކާފަ އެމީހުން މުޅި މަގުތައް މައްޗަށް ހުރިހާ ކުނިބުނި އަޅާފަ އެމީހުން އެދަނީ. މިހެން ހުރި ކަންތައް ވެސް ފާހަގަކުރެވޭ. އެހެން އަޅުގަނޑުމެން ވިޔަފާރިވެރިން މެދުވެރިކޮށް އަދި ފުލުހުންނާ ގުޅިގެން މި ކަންތައްތައް ހުއްޓުވާ ކަންތައް ކުރަން ވަރަށް އަވަހަށް މަސައްކަތްތައް ފަށައިގެން ކުރިއަށް ދާނެ. އެހެންވީމަ މިހިރަ މި ރައްޔިތުންނަށް ދަތިވާ ބައިވަރު ކަންތައް އެބަހުރި، ޓްރެފިކް މައްސަލަ ޖެހޭ ބައިވަރު ކަންތައްތައް އެބަހުރި، އަޅުގަނޑުމެން ނިންމަން ޖެހޭ ކަންތައްތައް. ދެން އަޅުގަނޑު ހަމަ ވިސްނާފަ އޮތީ، މި ޓްރާންސްޕޯޓް މިނިސްޓްރީއާ ގުޅިގެން ހަމަ މި މާލޭގަ ވެހިކަލް ދުއްވޭނެ އަދަދު ކަނޑައަޅަން. އެ އަދަދު އަޅުގަނޑުމެން ކަނޑައަޅަން ޖެހޭ. އެންމެ ކުރިން 6 މަސް ތެރޭ އަޅުގަނޑު އަދަދު ކަނޑައަޅާނެ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ. އަޅުގަނޑު މި ޓްރާންސްޕޯޓް މިނިސްޓަރާ ވާހަކަ ދައްކާފަ އޮންނާނެ މިހިރަ ކަންތައްތަކުގަ އަޅުގަނޑާ އެއްކޮށް މަސައްކަތް ކޮށްދޭން. މިނިސްޓަރ ވިދާޅުވި މިކަމުގަ އަޅުގަނޑާ އެއްކޮށް މަސައްކަތް ކޮށްދެއްވާނެ. އެކަމަށްޓަކާ ޓްރާންސްޕޯޓް މިނިސްޓަރަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން. އަދި ހޯމް މިނިސްޓަރަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން. މާލޭގެ މި ގަވާއިދާ ހިލާފަށް ހިނގާ ކަންތައްތަކުގަ ހުރިހާ އެއްބާރުލުން ދެއްވާނެ ކަމަށް ވިދާޅުވެފަ އޮތީ. އަޅުގަނޑަށް ފޯނުން ވާހަކަ ދެއްކެވި ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް. ދެން ހަމަ އެއާއެކު އަޅުގަނޑުމެން ފާހަގަކުރަން އެބަޖެހޭ ގަރާޖް މައްސަލަތައް ވަރަށް ގޯސްކޮށް ކަމަށް އަޅުގަނޑަށް ފާހަގަކުރެވޭ. އެހެން އެކަމަށް މި ރަނގަޅު ހައްލެއް ގެންނަން އަޅުގަނޑު ޕްލޭން ކުރަން. މި އަޅުގަނޑަށް މައުލޫމާތު ލިބޭ ކަންތައްތައް އެންމެ ރަނގަޅަށް ނުދާ ކަމަށް ސިޓީ ކައުންސިލް ތެރެއިން ވެސް. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑަކީ އުސޫލުތަކާ ގަވާއިދުތަކަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ހިފަހައްޓާނެ މީހަކަށް ވާތީވެ، ގަރާޖް ކަންތައްތަކުގަ އަޅުގަނޑުމެން މި އެކަން ހިނގާފަ ހުރި ގޮތްތައް ބަލާ އަޅުގަނޑުމެން އިތުރަށް މީޑިއާ ބްރީފް ކޮށްދޭނަން. ދެން އަޅުގަނޑުމެން އެކަން ހުއްޓުވުމަށްޓަކާ އަދި އެކަން އެގޮތަށް ހިނގިޔަ ނުދިނުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން އަޅާހުރި ފިޔަވަޅުތަކުގެ ވާހަކަ ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ހިއްސާ ކުރާނަން. އަޅުގަނޑު މިކަމުގަ ހަމަ ޓްރާންސްޕޯޓް މިނިސްޓްރީ އަޅުގަނޑުމެންނާ އެއްކޮށް މަސައްކަތް ކުރަން ޖެހޭ ކަމަށް އަޅުގަނޑަށް ފާހަގަކުރެވޭ. ދެން އަޅުގަނޑަށް ހަމަ ގަބޫލެއް ނުކުރެވޭ، ރައްޔިތުންނަށް ދަތިވާނެ ގޮތަށް މާލޭ މަގުތައް މަތި ފުރާ މި ވެހިކަލްތައް އެއްކުރުމަކީ އެއްވެސް ފަސޭހަވާނެ ކަމެއް ނޫން. އެއީކީ. އެހެންވީމަ މިކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން ދާއިމީ ހައްލެއް، އަވަސް ހައްލެއް ގެންނަން އެބަޖެހޭ. ދެން އަޅުގަނޑުގެ މި މެނިފެސްޓޯގަ މި ޕާކިން ބިލްޑިންގްތަކުގެ ވާހަކަތައް ވަރަށް ބޮޑަށް ދެއްކެވިފަ ވަނީ. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑު ހަވާލުވުމުގެ ކުރިއަށް މިވަނީ ޕާކިން ބިލްޑިންގްސްތައް ހައުސިން މިނިސްޓްރީ ދަށަށް ބަދަލުކުރެވިފައިވާ ކަމަށް މި އަޅުގަނޑުމެންނަށް މައުލޫމާތު ލިބި މިހިރީ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ހަމަ މި ހައުސިން މިނިސްޓަރާ ވާހަކަ ދައްކައިގެން ބަލާނަން މިކަން އަވަސް ކުރުމަށްޓަކާ ކުރަންޖެހޭ ހުރިހާ މަސައްކަތެއް ކުރަން. އެ ކޮންމެ ގޮތަކުން ވިޔަސް މި ކަންތައްތަކީ ސިޓީ ކައުންސިލުގެ ޒިންމާއެއް، ރައްޔިތުންނަށް ދަތިވާ ހުރިހާ ކަމަށް ހައްލު ހޯދާދިނުން މި ކަމާ ބެހޭ މައްސަލަތަކާ ގުޅިގެން. އެހެންވީމަ މިކަމުގަ އަޅުގަނޑު ހައުސިން މިނިސްޓަރަށް އެދެން ހަމަ މިހާރުވެސް މި ބޭފުޅުން މި މަސައްކަތުގެ ހަވާލުވާ ކަމަށް ވަންޏާމު އެކަމާ ބެހޭ ޝެޑިއުލެއް އަޅުގަނޑަށް ވިޔަސް ހިއްސާކުރުން. އަޅުގަނޑު މިނިސްޓަރާ ބައްދަލުކޮށް މި ވާހަކަތައް އަޅުގަނޑު މި ދައްކާނަން. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މަސް މާރުކޭޓު ވެސް ތިބޭފުޅުން އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ އަޅުގަނޑުގެ މެންޑޭޓުގަ ވަރަށް ބޮޑަށް ހިމެނިފައިވާ ތަނެއް އެތަނަކީ. އެތަން ވެސް މިހާރު ވަނީ މި ހައުސިން މިނިސްޓްރީ ސުޕަވައިޒް ކުރުމަށްޓަކާ ބަދަލު ކުރެވިފަ. އެހެން އެކަމަށް ވެސް އަޅުގަނޑު ހައުސިން މިނިސްޓަރާ ވާހަކަ ދައްކާ އަޅުގަނޑު ބަލާނަން އަވަސް ކުރެވޭތޯ. ކޮންމެ ގޮތަކުން ވިޔަސް މި އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގަ މާލޭ ރައްޔިތުން މި ކާ މަސް ވާންޖެހޭނެ ކޮލިޓީ ޗެކް ކުރެވިގެންދާ މަހަކަށް ވާންޖެހޭ. އަޅުގަނޑުގެ ހަމަ ކެމްޕޭން ތެރޭ ވެސް އެންމެ ބޮޑަށް ދެކެވޭ ވާހަކައަކީ އަޅުގަނޑުމެން ކާ ތަކެއްޗަކީ މި ރަނގަޅު ކާއެއްޗެއްކަން ޔަގީން ވާންޖެހޭ. މި ހުރިހާ ބަލިމަޑުކަމުގެ އެންމެ އަސްލަކަށް ވަނީ އަޅުގަނޑުމެން ކާއެއްޗެއްސާ އަޅުގަނޑުމެން ވެށީގަ ހުރި މި ވެށި ހަޑިވެފައިވާ މައްސަލަ އެބަވޭ ވަރަށް ބޮޑު މައްސަލައެއް. އެހެންވީމަ އެކަން އަޅުގަނޑުމެން އަވަސް ކުރުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ކަމާ ބެހޭ ގުޅުންހުރި މިނިސްޓަރތަކާ ވާހަކަ ދައްކަން ބަލާނަން. ދެން މި ދީފަ މިވަނީ 6 މަސް ދުވަސް ތެރޭގަ އެކަން ނުހިނގާ ކަމަށް ވަންޏާ އަނބުރާ ގެންނަ ގޮތަށް. އެގޮތަށް ހަވާލު ކުރެވި ވަނީ. އެހެން އަޅުގަނޑު ގަބޫލެއް ނުކުރަން މި މިނިސްޓްރީއަކާ ހަވާލު ކުރެވޭ މަސައްކަތެއް ނުކުރެވިގެން އަނެއްކާ އަނބުރާ މިނިސްޓްރީއަށް އައިސްގެން އެކަން ކުރަން ޖެހިއްޖެއްޔާ 6 މަސް ދުވަސް ގެއްލިގެން ދާނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު އެދެނީ މިނިސްޓްރީގަ ހަމަ މި އެކަން މިހާރު އެބޭފުޅުން ހަވާލުވެއްޖެ ކަމަށް ވަންޏާމު ވީހާވެސް އަވަހަކަށް އެކަން ވާނެ ގޮތަކަށް ކޮށް ނިންމާނެ ދޭނެ ހަދައިގެން ކޮށް ނިންމާދެއްވާށޭ. އެ ވަރަށް މުހިންމު ކަމެއް. ދެން މާލޭގެ ބުޅަލުގެ މައްސަލަ ދެން ހަމަ އަވަސް ހައްލެއް ހޯދަން ހުރިހާ ބޭނުންވޭ. އެކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން މިހާރު މި ސިޓީ ކައުންސިލާ މި އަރބަންކޯއާ މިވަނީ މި އެޗްޑީސީ މިވަނީ މި އެމްއޯޔޫ ސޮއިކުރަން ރެޑީވެފަ. ދެން އެކަމާ ބެހޭ އިތުރު މަޝްވަރާތަކެއް އަޅުގަނޑުމެން މިއަދު ނޫނީ މާދަމާ ކުރިއަށް އެބަ ގެންދަން. އެކަން ކުރަން މިޖެހޭ މައްސަލައަކީ ސިޓީ ކައުންސިލުން ކުރިޔަސް އަދި އެހެން ބަޔަކު ކުރިޔަސް މިކަމަކީ ކުރަން ޖެހޭ ކަމެއް. މިކަމަކީ ނުކޮށް ދޫކޮށްލެވޭނެ ކަމެއް ނޫން މިހާރު. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު މި ބަލަނީ އެކަން ހަމަ 6 މަސް ދުވަސް ތެރޭގަ އެކަން ނަގާ ކުރަން. މި ބުޅަލުގެ ކަންތައް ހައްލު ކުރުމަކީ އެހާ ފަސޭހަ ކަމެއް ނޫން. މީގަ ހުރި މި އިޖުރާއަތްތަކެއް ފުރިހަމަ ކުރަން ޖެހޭ ވެސް. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ޓެކްނިކަލް ބޭފުޅުންނާ ވާހަކަ ދައްކައިގެން މިކަން ހައްލު ކުރަން އަވަސް މަސައްކަތްތަކެއް އަޅުގަނޑުމެން ކުރަން. އެހެންވީމަ އެއާއެކު އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ބަނދަރުގަ އެބަހުރި ބޮޑެތި މައްސަލަތަކެއް ބަނދަރު ހައްލު ކުރަން. އެކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން އަވަސް ހައްލުތަކެއް ހޯދަން ޖެހޭ. އެކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން އަވަސް ހައްލުތަކެއް ހޯދަން ހަމަ މަސައްކަތް ކުރަން. އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ކައުންސިލާ ވާހަކަ ދައްކައިގެން ކުރިޔަށް ގެންދާނެ. އެހެންވީމަ މިހިރަ ކަހަލަ ކަންތައްތައް ހަމަ މި އަޅުގަނޑު ކުރިޔަށް ގެންދަން ރާވާ ހުރި ކަންތައްތަކުގެ އިތުރު ބްރީފިންއެއް ދިނުމަށް އަޅުގަނޑު މި ބައްދަލުކޮށްލީ. ތިބޭފުޅުން ސުވާލެއް އޮތީ އަޅުގަނޑު ހަމަ ސުވާލު ނަގާނަން. އަން ޝާޒިޔާ، ޕީއެސްއެމް ނިއުސް. ސޯ، އަންގެ ފުރަތަމަ ސުވާލަކީ މި އެބަ އޮވޭ ކައުންސިލްތަކަށް ކައުންސިލެއްގެ އާމްދަނީ އިތުރު ކުރުމުގެ ގޮތްތަކެއް ވެސް ގާނޫނުން ފަހިކޮށްދީފައި. މި އާ ސިޓީ ކައުންސިލް އާ މޭޔަރު ހަވާލުވެގެން ދިޔައިރު ކޮބާތޯ ކައުންސިލްގެ އާމްދަނީ އިތުރުކުރުމާ ގުޅޭގޮތުން އެއްވެސް ވިސްނުންތަކެއް އެބައޮތްތޯ؟ ދެން މި ދެވަނަ ސުވާލަކީ، މި ސަރުކާރުގެ އޮތް ޕްލޭނެއް މި މާލޭގަ ހުރި އެކި އެކި ހުސް ބިންތަކުގަ ހައުސިން ޕްރޮޖެކްޓް ފަދަ ޕްރޮޖެކްޓްތައް ހިންގުން. އެހެންވީމަ މި ކޮބާތޯ ވިސްނުމަކީ މި ގްރީން ސްޕޭސްގެ ގޮތުގަ ތަންތަން ބޭނުން ކުރައްވަންތޯ ބޭނުންވަނީ، ނޫނިއްޔާމު ހަމަ ސަރުކާރުގެ ޕްރޮޖެކްޓްތަކަށް މި އިސްކަން ދެއްވާނީ ތޯ؟ ދެން މި މޭޔަރ ހަވާލުވެވަޑައި މޭޔަރގެ ވިސްނުމަކީ ކޮބާތޯ މާލޭގެ އިތުރަށް އިންފްރާސްޓްރަކްޗަރަލް އެއްވެސް ކަހަލަ ޕްރޮޖެކްޓްތަކެއް ހިންގުމުގެ ވިސްނުން އެބައޮތްތޯ؟ ދެން މި ތި ފާހަގަކުރެއްވި ގޮތަށް 11 މަޝްރޫއެއްގެ މަސައްކަތް ސަރުކާރުގެ ދަށަށް ބަދަލުކުރުމަށް މިއޮތީ ނިންމާފައި ގާތްގަނޑަކަށް މީގެ ހަފްތާއެއްހާ ދުވަހު ކުރިން. ދެން މޭޔަރު ކޮންމެވެސް ވަރަކަށް ކަންބޮޑުވުން ވެސް އެކަމާ ގުޅޭ ގޮތުން ފާޅުކުރި. އެހެންވީމަ ކޮބާތޯ މޭޔަރުގެ ވިސްނުންފުޅަކީ އެ ޕްރޮޖެކްޓްތައް މި ކައުންސިލްގަ ކުރިއަށް ގެންގޮސްގެންތޯ އެންމެ ރަނގަޅަށް ކުރިއަށް ގެންދެވޭނީ، ނޫނީ ސަރުކާރާ މި ހަވާލުކުރުމާ މެދު ކިހިނެއްތޯ ދެކެވަޑައިގަންނަވަނީ؟ ޝުކުރިއްޔާ. އާދެ، އާމްދަނީ އިތުރުކުރުމާ ބެހޭގޮތުން އަޅުގަނޑު ހަމަ އެބަޖެހޭ މި ކައުންސިލްގެ ހުރި ކަންތައްތައް ކާރިން ބަލާލަން ފުރަތަމަ. މި އަޅުގަނޑުގެ ބެކްގްރައުންޑު ގޮތުން ވެސް އަޅުގަނޑު އެއްކަމަކަށް އަޅުގަނޑު ވިސްނާފައި މިހިރީ އާމްދަނީ އިތުރުކުރެވޭ ދެގޮތެއް މި އޮންނަނީ. އެއްގޮތަކީ ހަރަދު ކުޑަކުރުން، އެއީވެސް އާމްދަނީ އިތުރުކުރެވޭ ގޮތެއް. އަނެއްގޮތަކީ އާމްދަނީ ލިބެން ހުރި ކަންތައްތައް އަޅުގަނޑު އިތުރަށް ދިރާސާކޮށް ބަލާ އެކަން ކުރުން. މި އާމްދަނީ އިތުރުކުރެވޭނެ ގޮތްތައް މިހުރީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ބިންތަކާ ގުޅިފަ. ބޮޑެތި ބިންތަކާ ގުޅުން ހުރި ކަންތައްތައް މި ހުރި ގޮތެއް އަދި މުޅިން އެއްކޮށް އަޅުގަނޑަކަށް ސާފެއް ނުވޭ. އެގޮތުން މިއަދު އަޅުގަނޑު ވެރިންގެ މި ބައްދަލުވުމެއް ބޭއްވި. ވެރިންގެ ބައްދަލުވުމުގައި ވެސް ވަރަށް ބޮޑެތި ކޮންފިއުޝަންތައް ހުރިކަން ފާހަގަވެގެން ދިޔަ. އެހެންވީމަ ވެރިންގެ ބައްދަލުވުމެއް މި އާއްމުކޮށް މި ބާއްވަނީ ކުރީގަ މި މަހަކު އެއްފަހަރު ނޫނީ އެއްވަރެއް ދިގުކޮށް. މިހާރު އަޅުގަނޑު މި ވެރިންގެ ބައްދަލުވުން ހަފްތާއަކު އެއްފަހަރު ބާއްވަމުން ދާނެ. އެހެންނަމަވެސް މި ކަންތައް ހުރި ގޮތުން މާދަމަވެސް އަޅުގަނޑު ވެރިންގެ ބައްދަލުވުން ބާއްވަން. އެހެން ތަންކޮޅެއް ފްރީކުއެންޓްކޮށް ބާއްވަން ކަންތައްތައް އެނގިގެން އަވަހަށް. އެހެންވީމަ އާމްދަނީ ހޯދުމަށްޓަކާ ކުރެވޭނެ ބައިވަރު ކަންތައް ހުރިކަމަށް އަޅުގަނޑަށް ފާހަގަކުރެވޭ. އެހެން އަޅުގަނޑުމެން އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ފެންނާނެ އެކަންތައްތައް ވަމުންދާ. އެހެންނަމަވެސް، މިހާރު ބިންތަކުގަ ކުރަން ހުރި ކަންތައްތައް މި ކޮންމެ ބިމަކީ ވެސް މި ސިޓީ މާލޭ ރައްޔިތުންގެ ބިންތަކެއް. މި ބިންތަކުން މާލޭ ރައްޔިތުންނަށް އެންމެ ފައިދާހުރި ގޮތަށް ބޭނުން ކުރެވޭނެ ގޮތަށް ކަމަށް އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރެވެނީ. މިހާރު 11 ޕްރޮޖެކްޓް ވެސް އެބަޔަކަށް ހަވާލުކުރަން ހުރި. އެއީ، އެ ބިންތަކެއް ހަމަ ލިއްލާހިޓަކާ ދީފަ އޮންނާނެ ކަމަށް އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ނުކުރަން. އަޅުގަނޑު އަދި ކޮންޓްރެކްޓެއް ނުދެކެން. އަޅުގަނޑު އަދި ހަމަ މިއަދު މި ވަނީ. އަޅުގަނޑަށް އަދި ފުރިހަމަ މައުލޫމާތު ނުލިބޭތީ އަޅުގަނޑު އެކަމާ ގޮތުން އެއްޗެއް ބުނާކަށް މިވަގުތު ބޭނުމެއް ނޫން. އަޅުގަނޑަކީ އަސްލު ޖުމުލަ ގޮތަށް ވާހަކަ ދައްކާ ހިޔަސޭ ގޮތަށް މި އިވޭ އަޑާ ބެހޭ ގޮތަށް އެއްޗެއް ބުނާނެ މީހެއް ނޫން. އެހެން އަޅުގަނޑު މި ފުރިހަމަ މައުލޫމާތު އަޅުގަނޑު ހިއްސާ ކުރަމުން ދާނީ އަޅުގަނޑަށް އެއްޗެއް ފެނި، އަޅުގަނޑު އެއްޗެއް ބަލާ، އެކަން ކުރުމަށް ފަހު. އޭގެ ކުރިން އަޅުގަނޑު އެއްޗެއް ބުނާކަށް ބޭނުމެއް ނޫން. އެހެންނަމަވެސް 11 ކޮންޓްރެކްޓާ ބެހޭ ގޮތުން އަޅުގަނޑު ތިބޭފުޅުންނާ ހަމަޔަށް މައުލޫމާތުތައް ތިރިކޮށްދޭނަން. އަދި އެ ކަންތައް ހިނގާދިޔަ ގޮތާ ކަންތައް އަޅުގަނޑު މި ވާހަކަތައް ހިއްސާކޮށްދޭނަން އަޅުގަނޑަށް އެއްޗެހިތައް ލިބުނީ. އަދި އަޅުގަނޑަކަށް އެއްޗެއް ނުލިބޭ. ދެން އަޅުގަނޑު ގަބޫލެއް ނުވެސް ކުރަން މި އެގްރިމަންޓްތައް މި ސިޓީ ކައުންސިލުން ގެންދަން ޖެހޭނެ ކަމަކަށް ވެސް. ގެންގޮސް ހުރިއްޔާ އެ ގޯހެއް. އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރަނީ އެއްޗެހި ސިޓީ ކައުންސިލް ހުންނާނެ ކަމަށް، އިނގޭތޯ. ދެން މި މާލޭގަ ހައުސިން ކަންތައް މި އަޅުގަނޑުމެން ބަލަންޖެހޭ އެއްކަމަކީ، މާލޭގެ މަގުތައް މިހާރު މަގުތައް މިހިރަ ވަރު، ވަރު މި ސަފިޝަންޓް ވަރެއްތޯ؟ މީހުން ދިރިއުޅުމަށްޓަކާ ބޭނުންވާ މަގުތައް އެބަހުރިތޯ؟ ތަކެތި ދުއްވާނެ ވަރަށް މަގުތައް އެބަހުރިތޯ؟ މި ކޮންމެ ގޮތެއްވިޔަސް އެ މަގުތަކަށް ކެއްވާ ވަރަކަށް، ޕަބްލިކް ސްޕޭސަށް ކެއްވާ ވަރަކަށް އެތަނެއްގަ މީހުންނަށް އުޅެވޭނެ. އަޅުގަނޑު ވިސްނަންޖެހޭ ކަންތައް މިހުންނަނީ. އަދި ހަމަ އެއާއެކު މާލޭގެ މި އަޑީގަ މިހިރަ ފެނާ ނަރުދަމާ ކަރަންޓާ މި އަދި ބައެއް މަގުތަކަށް މި ސްޓޯމް ވޯޓަރ ސިސްޓަމްސް އަޅާފަ އެބަހުރި. މި އެއްޗިހި، ހާއްސަކޮށް ފެނާ ނަރުދަމާ ކަރަންޓަށް ކެއްވާނެތޯ މިތަނުގަ އިތުރު ހައުސިން އަޅައިގެން؟ އެވެސް ވިސްނަންޖެހޭ ކަމެއް. މި ކޮންމެ ގޮތަކުން ވިޔަސް ފެނާ ނަރުދަމާ ކަރަންޓަށް ކެއްނުވާ ވަރަކަށް މިތަނުގަ މީހުނަކަށް ދިރިއެއް ނޫޅެވޭނެ. ފުރަތަމަ ކަމަކަށް ރަށެއް އާބާދު ކުރުމަށްޓަކާ ބޭނުންވާ އެންމެ މުހިންމު އެއްކަމަކީ އެރަށެއްގަ ފެނާ ނަރުދަމާ ކަރަންޓާ އަޅަން. 1 ކިލޯމީޓަރު އުޅޭނީ މިސާލަކަށް ބުނަންޏާ 1 ލައްކަ މީހުންނޭ. އެހެންވެއްޖެއްޔާ 1 ލައްކަ މީހުންނަކީ މިތާ ދިރިއުޅެވޭނެ މީހުންނަކީ. 2 ލައްކަ މީހުންނަކަށް މިތާ ދިރިއެއް ނޫޅެވޭނެ. އެހެންވީމަ 1 ލައްކަ މީހުންނަށް މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑު އެމްޑަބްލިއުސީގެ މަސައްކަތް ކުރި މީހަކަށް ވާތީ، އަޅުގަނޑަށް މައުލޫމާތު ލިބޭ ވެއްޖެއްޔާމު އޭރުގަ މި މާލޭގަ ދިރިއުޅެން މިއޮތީ ގާތްގަނޑަކަށް ލައްކައަށްވުރެ މަދު މީހުންނަށް ދިރިއުޅެވޭ ގޮތަކަށް މިތަން މިއޮތީ މި އާބާދު ކުރެވިފަ، މިތަން މިއޮތީ މިތަނުގެ އަޑި މިއޮތީ ހަދާފަ. އަޑީގަ މިހިރަ އިންފްރާސްޓްރަކްޗަރ ފެނާ ނަރުދަމާ ކަރަންޓާ. އެހެންވިއްޔާ މިތަނަށް މިހާރުވެސް އޯވަލޯޑެޑް މިއޮތީ. މިހާރުވެސް މިތިބަ މީހުން މިތަން ބޭނުންކުރާ ވަރުން ތިބޭފުޅުންނަށް ފެނިވަޑައިގަންނަވާނެ މި މަގުތަކުން ނަޖިސް އަރާތަން ފެންނާނެ. އެއީ އަޅުގަނޑު އެމްޑަބްލިއުސީ އަވާދިވެސް އަޅުގަނޑަށް ޖެހުނީ މެކްސިމަމް ކެޕޭސިޓީ ބޭނުންކޮށްގެން މިތަނުގަ މި ފެނާ ނަރުދަމާގެ މައްސަލަ ހައްލު ކުރަން ޖެހުނީ ވަރަށް ބޮޑެތި ޕަމްޕުތަކެއް މި އަޅުގަނޑުމެންގެ އެ ޕަމްޕް ސްޓޭޝަންތައް އަޅުވައިގެން އެކަން ކުރީ. ދެން އިތުރަށް މިތަނަށް މީހުން އާބާދު ކުރަން ވެއްޖާމަ އެތަނުގަ އިތުރަށް އެތަނުގަ އެއަށްވުރެ ވަރުގަދަ ޕަމްޕް އަޅުވަން އެތަނުގެ ޖާގަ ވެސް އޮންނާނެ އަޅުގަނޑަށް ހިއެއްނުވޭ އެ ޕަމްޕް ސްޓޭޝަން ތެރޭގަ. އެހެންވެއްޖާ މި ޖެހެނީ އިތުރު ޕަމްޕް ސްޓޭޝަންތަކެއް ހަދާ ހޮޅިތައް ފުޅާކޮށް މިކަން ކުރަން. އެހެމަ މިތަނުގަ ފުރަތަމަ އިތުރަށް މި ހައުސިންތަކެއް އަޅާކަމަށް ވަންޏާމު މި ޖެހެނީ މި އަޑީގަ މީރަ މި ފެނާ ނަރުދަމާ ކަރަންޓާ ފުޅާކޮށް ބޮޑުކޮށްފަ އެކަން ކުރެވޭނެ، ފުރަތަމަ އެކަން ކުރަން ޖެހެނީ. އެހެމަ އަޅުގަނޑަށް މިހާރު މި ފެންނަ ފެނުމުގަ މާލޭގަ މީރަ ސްޕޭސްތަކަކީ އިތުރަށް ހައުސިން އަޅަން ރަނގަޅު ތަންތަން އަޅުގަނޑެއް ނުއެއް ދެކެން. އެއީ ތަނެއްގަ މީހުން ދިރިއުޅެން ޖެހެނީ ހިތްފަސޭހަކަމާއެކު. ހިތްފަސޭހަކަމާ ދިރިއުޅުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުންވަނީ ޕާކުތައް ހުންނަން ޖެހޭ، ކުދިން ކުޅެން ދާން ހުންނަން ޖެހޭ. އަދި ބޮޑު ޒުވާނުންގެ މި ޕޮޕިއުލޭޝަން އޮތް ރަށެއް މާލެއަކީ. އެހެންވެއްޖެ މާލެ ސިޓީއަކީ. އެހެންވެއްޖެ ގާތްގަނޑަކަށް 60% އޭގެ ޒުވާނުން. އެމީހުން ކުޅެލަން ދާނެ ތަނެއް ވެސް ނެތިފަ މިތިބީ. ދަންވަރު 12 ޖަހާ ސަބަ ކުޅޭ. އެއީކީ ރަނގަޅު މުޖުތަމައެއް ބިނާ ކުރުމަށްޓަކާ ގައުމެއް އޮންނަންވާ ހާލަތެއް ނޫން އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގަ. ދަންވަރު 12 ޖަހާއިރު، ދަންވަރު 1 ޖަހާއިރު، 2 ޖަހާއިރު، ދަނޑު ނުލިބި ގޮސް މީހުން އެބަ ޑިއުޓީ އެބަ ކުޅޭ. އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުންވަނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ކުދިން 8 ޖަހާއިރު ނިދޭނެ ގޮތެއް ހަދާ، ނިދާ ފަތިހު ތެދުވެފަ، ދިރިއުޅުން ބައްޓަންވާނެ މުޖުތަމައެއް އަޅުގަނޑުމެން އަނބުރާ އަވަހަށް ގެންނަން ޖެހޭ. އެއީ ދުނިޔޭގެ މީހުން އުޅޭ ގޮތަކީ. އެހެމަ މިހާރު އަޅުގަނޑުމެން ގައުމު މި ހިނގަމުންދާ ގޮތުން މަޖުބޫރުވަނީ މިހެން އުޅެން. އެހެމަ އެކަން ރިވާސް ކުރެވޭނެ ގޮތަކީ މިތަނުގަ އެމީހުނަށް ކުޅެވޭނެ ރަނގަޅު އިތުރު ފެސިލިޓީސްތައް ހަދާދީ، މި ސިވިލައިޒް ގަޑިތަކުގަ އެމީހުނަށް ކުޅެވޭނެ ގޮތްތައް ހަދާދީ، އެމީހުން ކުޅެ ނިންމާފަ ފަތިހު ތެދުވެގެން ގޮސް ނަމާދު ކޮށްލައިގެން، މަސައްކަތަށް ނުކުމެ ނަމާދު ކޮށްލައިގެން ކިޔަވާ ކަންތައް ކޮށްގެން އެ އޮންނަ ގަޑިތަކުގަ، ސިވިލައިޒް ގަޑިތަކުގަ ކަންތައްތައް ކުޅެވޭނެ ގޮތަށް މި ސިސްޓަމް ބަދަލު ކޮށްދޭން އެބަޖެހޭ. ބަދަލު ކޮށްދެވުނީމަ މިކަންތައްތައް ވާނެ. އެހެމަ އިންފްރާސްޓްރަކްޗަރ މި ބޭނުންވާ ކަންތައްތައް ކުރުމަށް ފަހުގަ ނޫނީ އިތުރު ހައުސިން މިތަންތަނަށް އައުމަކީ، އަޅުގަނޑު އެދޭ ގޮތު މާލޭގެ ކުރުމަކީ، މާލޭގެ މިވަގުތު ދިރިއުޅޭ ރައްޔިތުންނަށް ވެސް އިތުރު ތަކުލީފްތައް އަންނާނެ ކަމެއް. އެއީ ހަމަ ގައިމުވެސް މިހާރު ފެން ހެދިއްޖެ ތިބޭފުޅުން އެނގޭނެ މާލެ ފެން ބޮޑު ވެއްޖެ ކަމަށް ވަންޏާމު، އެ އަރަނީ، އެ ޖަންކްޝަންތަކުން އަރަނީ މި ރީތި ފެނެއް ނޫން، އެ އަރަނީ ޖަންކްޝަންތައް ފުރިގެން އެ އަރަނީ ނަޖިސް ފެން އެ އަރަނީ. އަދި ބުޅަލުގެ މައްސަލަތަކާ އަދި އެހެނިހެން ޖަނަވާރުތަކުގެ މައްސަލަތަކާ ހުރި މަގުތައް މައްޗަށް މި ހުރި ނަޖިސްތަކާއެކު އައިސް އެ ހުރިހާ އެއްޗެއް އެއްވެގެން އޭގެ ތެރޭގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި އުޅެވެނީ. އެހެމަ މި އެހާވެސް ނުރައްކާތެރި ހާލަތެއްގަ އޮތް ތަނެއް މާލެ ސިޓީއަކީ. އެހެމަ އަޅުގަނޑު ހަމަ ސަރުކާރާ ގުޅިގެން މަސައްކަތް ކުރާނީ މިތަން އިތުރަށް ތޮއްޖެހުނަ ނުދީ، މިތަނުގަ ހުރި އިންފްރާސްޓްރަކްޗަރތައް ހަރުދަނާކޮށް ވަރުގަދަކޮށް، މާލޭ ރައްޔިތުންނަށް ރަނގަޅު ސިއްހަތެއްގަ އުޅެވޭނެ، ހިތްފަސޭހަ އުޅެވޭނެ މާލެ ހޯދުމަށް އަޅުގަނޑުގެ މެންޑޭޓް ތެރޭގަ ކުރަން ހުރި ކަންތައްތައް ކުރަން އަޅުގަނޑު މަސައްކަތް ކުރާނެ. އެހެމަ މިވަގުތަށް އަޅުގަނޑު ފެންނަ ފެނުމުގަ މާލެ ތެރޭގަ ހުރުމަކީ، މާލޭގަ މިވަގުތު ތިބި މީހުނަށް ވެސް އަދި އަންނަ މީހުނަށް ވެސް އިތުރު ތަކުލީފްތަކެއް އަންނާނެ ކަމަކަށް އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރެވެނީ. ދެން ހަމަ އެއާއެކޮށް އަނެއް އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގަ މި ހަމަ އޮތް ހައްލަކީ މާލެ ތޮއްޖެހުން ކުޑަކުރަން ހައްލަކީ ހަމަ ރޭގަ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ހަމަ މި އަޅުގަނޑު ވަރަށް އުފާކުރި ރޭގަ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ވިދާޅުވި އަޅުގަނޑުމެން ރައްޔިތުން އެދުން ކަންތައް އަޅުގަނޑު ރައީސް ހުށައެޅީމަ، ރައީސް ހަމަ އެންމެ ފަހުން ރައީސް ވާހަކަފުޅު ދެއްކުމުން ވިދާޅުވި، ގުޅީފަޅާ، މި ގިރާވަރުފަޅާ، އުތުރު ތިލަފަޅު ބިން ހިއްކާ، އެތަން ބްރިޖްތަކުން ގުޅާލުމުގެ ކަންތައް އެމަނިކުފާނު ކޮށްދެއްވާނެ ކަމަށް. އެއީ އަޅުގަނޑު ވަރަށް އުފާވި ކަމެއް. އެއީ އަޅުގަނޑުގެ މުޅި ކެމްޕޭން ތެރޭގަ އެވާހަކަ ދައްކަމުން ގޮސް ފުރަތަމަ ފަހަރަށް ރައީސް އެ ވިދާޅުވި ކޮށްދެއްވާނެ ކަމަށް. އެހެން އެއީ ވަރަށް އުފާވި ކަމެއް. އެއީ ހަމަ މާލޭގެ ރައްޔިތުންނާ ދަފްތަރު ރައްޔިތުން ހަމަ އެކަމަށްޓަކާ ޝުކުރު ދަންނަވާ ކަމެއް. އަޅުގަނޑު އެދެން އެކަންތައް އަވަސްކޮށްދެއްވުން. ނިއުޝާ، އަދަދު ނޫހުން. މި މާލެ ސިޓީ މޭޔަރު ކަމުގަ މި އާޒިމް ހުންނެވި ނަމަވެސް، ކައުންސިލްގެ ބޮޑު މެޖޯރިޓީއެއް އޮތީ ވެރިކަން ކުރާ ޕާޓީއަށް. މި ކޮބާތޯ މި ކިހިނެއްތޯ އާޒިމްގެ މި ސިޔާސަތުތައް ތަންފީޒު ކުރައްވާނީ؟ ކޮބާތޯ ކުރެވޭނީ؟ އަނެއް އަޅުގަނޑުގެ ސިޔާސަތު ތަންފީޒު ކުރާކަށް ނޫން އަޅުގަނޑު މި އަންނަނީ. އަޅުގަނޑު މި އަންނަނީ ރައްޔިތުންގެ ސިޔާސަތު ތަންފީޒު ކުރަން. އެހެން އަޅުގަނޑަކަށް ނުފެނޭ ކޮންމެ ޕާޓީއެއްގެ މީހަކު ހުއްޓަސް އަދި މި ރައްޔިތުންގެ ކަމެއް އަޅުގަނޑު އެތަނަށް ފާސްކުރަން ގެންގޮއްސިއްޔާ އަޅުގަނޑު އެއްވެސް ދަތިކަމެއް ހުންނާކަށް. އަޅުގަނޑެއް އެތަނަކަށް ނުގެންދާނަން، ގާނޫނާ ގަވާއިދާ ހިލާފަށް އެއްވެސް ކަމެއް ކުރާކަށް ނުގެންދާނަން. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ގެންދާނީ ރައްޔިތުންނަށް ފަސޭހަވާނެ، ރައްޔިތުންނަށް ކުރިއެރުން ލިބޭނެ ކަންތައްތައް ފާސްކުރަން ގެންދާނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑަކަށް ހަމަ އެއްގޮތަކަށް މި ނުފެނޭ އެބޭފުޅުން އަޅުގަނޑަށް އެއްވެސް އުނދަގޫވާނެ ކަމެއް ކުރައްވާނެ. އަދި ހަމަ އަޅުގަނޑަށް އެބޭފުޅުން ޔަގީންކަމެއް ދެއްވާ އަޅުގަނޑު މި ރައްޔިތުންނަށް ފަސޭހަވާނެ ފައިދާހުރި ކަމެއް ފާސްކުރަން ގެންގޮސް ކަމަށް ވަންޏާ އެކަމެއް ކޮށްދެއްވާނެ ކަމަށް އަޅުގަނޑު ޔަގީންކަން ދެއްވާ. އަޅުގަނޑަކަށް ނުއެއް ފެނޭ އެއްވެސް އުނދަގުލެއް ވާތަނެއް. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ރައްޔިތުން ހޮވީ ރައްޔިތުން އުނދަގޫ ކުރާކަށެއް ނޫން، ރައްޔިތުންނަށް ފަސޭހަކުރަން ހޮވި ބައެއް މީ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ކޯޅުމެއް އޮވެގެން ނުވާނެ ކަމަކަށް. އަޅުގަނޑުމެން ކޯޅޭކަށެއް ނޫން. އަޅުގަނޑު އައިސް މި އިންދީ ސީދާ ހަމަ ރައްޔިތުންނަށް ހިދުމަތް ކޮށްދޭން. އެއްވެސް ހާލަތެއްގަ އެނޫން އެއްވެސް އޮބްޖެކްޓިވެއް އަޅުގަނޑުގެ ނުވެސް ނެތް. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ އަދި ކައުންސިލް ބޭފުޅުން ވެސް ނެތް ކަން އަޅުގަނޑަށް ޔަގީން. ވަރަށް ތެދުވެރިކަމާ އަމާނާތްތެރިކަމާ މަސައްކަތް ކުރަމުންދާ ކައުންސިލެއް މިއޮތީ. އެހެންވީމަ އެ ކައުންސިލުން އަޅުގަނޑު ދެކެނީ، އަނެއް، އެބޭފުޅުން ހުށަހަޅާނީ ރައްޔިތުންނަށް ބޭނުންވާ ކަންތައްތައް، އަޅުގަނޑު އެޖެންޑާ ކޮށްދޭނީ އެ ކަންތައްތައް. އެ ކޮށްދިނީމަ ހަމަ އެންމެން އެއްކޮށް މަސައްކަތްކޮށް ހަމަ މާލެއަށް މި އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ކުރިއަށް އޮތް ދެ އަހަރު ތެރޭގަ ރަނގަޅު ބަދަލެއް ގެނެވޭނެ ކަމަށް އަޅުގަނޑު ހަމަ ވަރަށް ޔަގީން ކުރެވޭ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ. ﷲގެ ރަހުމަތުން. ދަ ޕްރެސް ނޫހުގެ ފަރާތުން އިޔާޒު އިނގޭތޯ. މިހާރު ފުރަތަމަ ކަމަކަށް އަޅުގަނޑު އަހާލަން ބޭނުންވަނީ ބުޅާ ފެސިލިޓީގެ ވާހަކަ. ދެން ފާހަގަކުރަން އަޅުގަނޑު އެބަ ބޭނުންވޭ ބުޅާ ފެސިލިޓީގެ މައްސަލައަކީ ސިޓީ ކައުންސިލުން 2021 ވަނަ އަހަރު ފެށިގެން ވެސް މަޝްވަރާ ކުރަމުން ދިޔަ ކަމެއް. ދެން 2022 ވަނަ އަހަރު ވެސް ވަގުތީ ފެސިލިޓީ ވެސް އަޅަން އޭރުގަ ކައުންސިލުން ނިންމި. އެހެންނަމަވެސް ދެން އެންމެ ކުރިއަކަށް ނުދޭ. ދެން އާޒިމް ގަބޫލު ކުރައްވާ ގޮތުގަ ކީއްވެގެންތޯ މިކަން އަސްލު ދިގުލައިގެން މިދިޔަ؟ ދެން އަޅުގަނޑަށް ވަރަށް އަވަސް ކަންނޭނގެ ދެއްތޯ މި ސުވާލު ކުރަން. އަދި އާޒިމް ދާދި ފަހުން ތި މޭޔަރުކަމާ ތި ހަވާލު ވަޑައިގަތީ. ދެން އަޅުގަނޑު އަހާލަން ބޭނުންވަނީ ޕާކިން ލޮޓްތަކުގެ މައްސަލަ. އެއީ މީގެ ކުރިން އަބަދުވެސް ދެއްކޭ ވާހަކައެއް، މި ޕާކިން ލޮޓްތައް ނުގަވާއިދުން ކައުންސިލްގެ ތެރެއިން އެތެރެ އެތެރެ ދޫކުރި ކަމަށް. ދެން އެހެންވީމަ މި ކަންތައްތައް އާޒިމް ބައްލަވާފަ އެއްވެސް ވަރަކަށް އެބަ ވިސްނަވަންތޯ ދައުވާ ކުރުމަށް އޭސީސީއަށް ފޮނުވަން؟ ދެން މި އަޅުގަނޑުގެ ދެވަނަ ސުވާލު. އެހެންވީމަ މި ޖަވާބު ދެއްވުން. ޝުކުރިއްޔާ. އާދެ، މި ބުޅާ ފެސިލިޓީ ކަންތަކުގަ މިހާރު ކޮންމެ ގޮތެއްވިޔަސް ބުޅާ ފެސިލިޓީ މިހާރު ކައުންސިލުން ކުރިޔަސް އަދި އެހެން ބަޔަކު ކުރިޔަސް މިކަން ކުރަންޖެހޭ ކަމެއް. އެ ކުރަންޖެހޭ ސަބަބަކީ އަޅުގަނޑުމެން މިފަހަރު މި އަޅުގަނޑު ކެމްޕޭން ތެރޭ އަޅުގަނޑުމެން މި ބުޅާ ކޮމިއުނިޓީތަކާ އަޅުގަނޑު ބައްދަލުކޮށް، އެކުދިންގެ ފަރާތުން މައުލޫމާތު ހޯދާ، އެކުދިންނަކީ އެކަމުގެ ވަރަށް ޝައުގުވެރި ކުދިން. މި މާލޭގެ ގާތްގަނޑަކަށް އެކުދިން އަންދާޒާއަކީ 3000 ބުޅާ އުޅޭނެ. އެހެންވެއްޖެ 3000 ބުޅާ، ބުޅަލަކީ ވަރަށް ބައިވަރު ވިހާ އެއްޗެއް. މި ކޮންމެ ތިން މަހަކު އެއް މަހަކު ވިހާނެ، ވިހާ ފަހަރަކު ފުދޭވަރަކަށް ވިހާނެ. ތިން ހަތަރު ބުޅާ ވިހާނެ. އެހެންވީމަ މި އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް ޗޮއިސްއެއް ނޫން. މާލޭގެ ރައްޔިތުން، ހުޅުމާލޭ ރައްޔިތުން، ވިލިމާލޭ ރައްޔިތުން، އަދި ރާއްޖޭގެ ހުރިހާ ރައްޔިތުންނަށްވެސް އެއްވެސް ޗޮއިސްއެއް ނޫން ބުޅާތައް މާލޭގަ ބަހައްޓައިގެން ދިރިއުޅުމަކީ. އެއީ އެއްވެސް ޗޮއިސްއެއް ނޫން. މި ގައުމީ މައްސަލައެއް މިހާރު މިއޮތީ. ގައުމީ މައްސަލައެއް އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ. މި ބުޅާތައް މިހެން ތިބޭ ކަމަށް ވަންޏާމު މި 2026 ނިމެންވާއިރަށް ގާތްގަނޑަކަށް 9000، 10000 ބުޅާ މާލޭގަ އުޅޭނެ. އެހެންވެއްޖާމު އެ ބުޅާތަކަށް އަސްލު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކާކަށްވެސް ނުދެވޭނެ. އެ ބުޅާތައް އެލާ ނަޖިހުން އަޅުގަނޑުމެން ސަލާމަތްވެސް ނުވެވޭނެ. އަދި އިތުރު އެއް އަހަރު ގޮއްސި ކަމަށް ވަންޏާމު އެ ބުޅާތައް އިތުރަށް އަނެއްކާ ދެގުނަ ތިންގުނަ ވެގެން ދާނެ. ވިއްސަކަށް ހާސް ބުޅަލަށް މިތަން ބަދަލުވެދާނެ. އެހެންވީމަ މި ނުރައްކާތެރި ސިޗުއޭޝަން އަޅުގަނޑުމެން މިތަންތަނަށް އައްޔަނުކޮށް ތިބުމުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވިސްނެންޖެހޭ މިކަންތައް ނުރައްކާތެރިކަން. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގަ މި އެއްވެސް ގޮތަކަށް ނުކޮށް ދޫކޮށްލެވޭނެ ކަމެއް ނޫން އެއްވެސް ހާލަތެއްގަ. މިކަން އަސްލު އަޅުގަނޑުމެން ކުރަން ޖެހޭ ކަމެއް. އެހެންވީމަ ސިޓީ ކައުންސިލާ އަޅުގަނޑު ރޭގަވެސް އަޅުގަނޑު އިންނާނެ ބުނެފަ، ސިޓީ ކައުންސިލަށް ކަންތައްތައް ކުރެވޭނީ ސަރުކާރުގެ އެއްބާރުލުން ލިބިގެން. ސަރުކާރު އެއްބާރުލުން ދޭނެ ކަމަށް ރައީސް ވިދާޅުވި، ވަރަށް ސާފުކޮށް ވިދާޅުވި. އަދި ހަމަ މި ސިޓީ ކަންތައްތައް ބެލެހެއްޓުމަށް އެލްޖީއޭން ވެސް ހަމަ ވިދާޅުވޭ. އަދި އެހެން މުއައްސަސާތަކުން ވިދާޅުވޭ އެކަން ކޮށްދެއްވާނެ، އެއްބާރު ދެއްވާނެ. އެއީ އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގަ މި ގުޅިގެން ހަމަ ކަންތައްތައް ކުރެވޭނެ. ނުގުޅި ކަންތައްތަކެއް ނުކުރެވޭނެ. އަޅުގަނޑުމެން އެއްވެސް ގޮތަކަށް އެއްވެސް މީހަކަށް މި ދުތުރާކޮށް އުނދަގޫ ކުރުމުގެ ވިސްނުން ސިކުނޑީގަ ހުރެއްޖެ ކަމަށް ވަންޏާމު އެއްވެސް ކަމެއް ހާސިލެއް ނުކުރެވޭނެ. އަޅުގަނޑުގެ ސިކުނޑީގަ ނުހުރޭ. އަޅުގަނޑުގެ މުޅި ކެރިއަރގަވެސް އެއްވެސް މީހަކަށް އުނދަގުލެއް ކުރުމުގެ ވިސްނުމެއް ނުހުރޭ. އަބަދުވެސް ހުންނަނީ ކަން ކުރެވޭނެ ގޮތެއް ހޯދަން، ކުރެވޭނެ ގޮތެއް ހޯދަން ކުރުމުގެ ވިސްނުން. އެހެންވީމަ މިހާރު ބުޅާ ފެސިލިޓީވެސް އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގަ މާ ލަސްތަކެއް ނުވެ ބުޅާ ފެސިލިޓީ އަންނާނެ، އަންނަން ޖެހޭ. އަދި ބަޖެޓް ދަތިކަމަށް ވަންޏާ ބަޖެޓް ހޯދަން ވެސް ކުރަން ޖެހޭ ކަމެއް. މި ގައުމުގެ ރައްޔިތުން މި ޓެކްސް ފައިސާ އަޅުގަނޑުމެންނާ މި ހަވާލު ކުރަނީ، ސަރުކާރާ ހަވާލު މި ކުރަނީ ރައްޔިތުންގެ ފަސޭހައަށްޓަކާ، ރައްޔިތުންނަށް ދިމާވެދާނެ ނުރައްކަލަކުން ރައްޔިތުން ސަލާމަތް ކުރުމަށްޓަކާ. މި ބުޅަލުގެ މައްސަލައަކީ ރައްޔިތުންނަށް ވަރަށް ބޮޑު ނުރައްކަލަކާ ދިމާވެދާނެ މައްސަލައެއް، ބޮޑު ބަލިމަޑުކަން ފެތުރޭނެ މައްސަލައެއް ކަމަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފާހަގަކުރެވޭ. އެހެންވެއްޖާ މިކަމަކީ އިތުރަށް މަޑު ނުކުރެވޭނެ ކަމެއް. މިހާރު މިހާރަށް އެކަން މިއަދު މިއަދުވެސް ކުރަން ޖެހޭ ވަރު ކަމެއް މިކަމަކީ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ހަމަ މި އަރބަންކޯއާވެސް މި ވާހަކަ ދެކެވިގެން މިދަނީ. އަޅުގަނޑު ހަމަ އުއްމީދު ކުރަނީ މާ ލަސްތަކެއް ނުވެ މާލެ ތެރެއިން ބުޅާތައް، މި ބުޅާގެ ކަމުގަ އެއްތާކަށް އަދި ބުޅާތައް އަޅައިވެސް ނުލެވޭ. މި ބުޅަލުގެ ކަންތައް އެއްތާކަށް އަޅާވެސް ނުލެވޭ. ބުޅަލުގެ ކަންތައް ވާގޮތަކީ އެއްތާކަށް ބުޅާތައް އަޅާލައިފި ކަމަށް ވަންޏާ އެ ބުޅާތައް ތަޅާ ތަޅާ އެ ބުޅާތައް މަރުވޭ. އަޅުގަނޑުމެން ނޭދެން ބުޅަލަކަށް އަނިޔާ ވާކަށް. އެހެންވެއްޖެ ދެ ފިރިހެން ބުޅާ ލައިފި އަދި މާ އަނިޔާވެރިކޮށް އެތި ތަޅާ. އަޅުގަނޑުމެން ވިނގި އެހެންވެއްޖެ އަޅުގަނޑުމެން އެކަން އެއްޗެތި ނުވިހާ ގޮތް ހަދާ އެ އޮޕަރޭޓް ކޮށްފަ އަޅުގަނޑުމެން މަޑުމަޑުން ދޫކުރަމުން ދާން މި ޖެހެނީ. ޕްރޮސެސްއެއް އޮވޭ މިކަމުގެ. މި އަސްލު ފަސޭހަ ކަމެއް ނޫން. މިކަން އުނދަގޫ ކަމުން އަސްލު މިކަމުގަ އެއްވެސް މީހަކު އަތް ނުލާ މިއުޅެނީ. އެކަމް އަޅުގަނޑަކީ އުނދަގޫ ކަމެއް ވެގެން ކަމެއް ދޫކޮށްލާނެ މީހެއް ނޫން. އުނދަގޫ ވާވަރަކަށް އަޅުގަނޑަށް ފޯރި ގަދަވަނީ އަސްލު. އެ އުނދަގޫ ވިޔަސް އެ ކުރަންޖެހޭ ކަމަކަށް ވާތީ މިކަން ކުރަން އަޅުގަނޑު ކުރިމައްޗަށް މިކަން އައިސް މިއޮތީ. އެހެންވެއްޖެއްޔާ ގޮތެއް ހޯދަން ކުރަން މި ޖެހެނީ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން އިރާދަކުރެއްވިޔާ ހަމަ ސަރުކާރާ ހަމަ ވަރަށް ގުޅިގެން، ހަމަ މި އަރބަންކޯއާ ވެސް ގުޅިގެން ހަމަ އަޅުގަނޑު މި ކަންތައް އަޅުގަނޑުމެން ކުރަން މަޖުބޫރު ކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން މިކަން ކުރާނެ. އެހެންވީމަ ނުކޮށް ދޫކޮށްލާނެ ކަމެއް ނޫން މީކީ. ރައްޔިތުންނަށް ވަރަށް ނުރައްކާތެރި ކަމަކަށް މިކަން ވާނީ. ދެން އޮތީ މި ޕާކް ސްލޮޓްގެ ވާހަކަ. އަޅުގަނޑު ފުރަތަމަ އެސަމްޕްޝަނަކީ އެއްވެސް ބޭފުޅަކު ގޯސް ކަމެއް ކޮށްފައެއް ނޯންނާނެ. އަޅުގަނޑު ދާ ތަނެއްގެ އަޅުގަނޑު ފުރަތަމަ އެސަމްޕްޝަނަކީ އެއީ އެއްވެސް ބޭފުޅަކު އެއްވެސް ތަނެއްގަ ގޯސްކޮށް ކަމެއް ނުކުރާނެ. އަޅުގަނޑު އިރާދަކުރެއްވިޔާ އަޅުގަނޑު އެއްވެސް ތާކު އަޅުގަނޑު ގޯސްކޮށް ގަވާއިދާ ކަމެއް ނުކުރާނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުގެ އެސަމްޕްޝަން އެއީ ފުރަތަމަ ފަށާނީ އެ ހިސާބުން. ދެން އަޅުގަނޑުގެ ޑޯ ޓު ޑޯގަ އެބަހުރި ޝަކުވާ އައިއްސަ. ދެން އަޅުގަނޑު މި ވަރަށް އަވަހަށް މިހާރު އަޅުގަނޑު މިއަދު މި ފުރަތަމަ އޮފީހަށް ރިޕޯޓް މިކުރީ. އާ، އެހެންވީމަ ވަރަށް އަވަހަށް އަޅުގަނޑުމެން ޑެސްކެއް އެކުލަވާލާނަން. މި އެއްވެސް ޝަކުވާއެއް އޮތިއްޔާ ޝަކުވާ ހުށަހަޅަން ހަމަ ސީދާ ޑައިރެކްޓް ޝަކުވާ ހުށަހަޅަން ޑެސްކެއް، އަޅުގަނޑު ސީދާ އަޅުގަނޑަށް އެ މައުލޫމާތު ލިބޭ ފެންވަރަށް އެކަން އަޅުގަނޑުމެން ކުރަން ބޭނުން. އެއީ ވަރަށް ގިނަ ގޭގޭ ޝަކުވާ އެބަހުރި އައިސް ތިބުނާ ޕާކިން ކަންތަކުގެ މައްސަލަ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ގާނޫނާ ގަވާއިދުތަކާ އެއްގޮތަށް ހިނގާ ތަނެއްކަން ޔަގީންކޮށްދިނުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑު ބޭނުން އެކަން އެންމެ ރަނގަޅަކަށް ހިނގާފަ އޮތީ ރައްޔިތުންނަށް އަންގާދޭން ވެސް. އެހެންވީމަ އެގޮތަށް އަންގާދިނުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން އެކަން ކުރަނީ. އެއްވެސް ހާލަތެއްގަ އެއްވެސް ކަމެއް ބަޔަކު ގޯސްކޮށް ކޮށްފައި ކަމަށް ބަލާކަށް އެކަމަށް އަޅުގަނޑު ނުދެކޭ. އަޅުގަނޑު ދެކޭނެ ގޮތެއް ވެސް ނޫން އެއީކީ. އެހެންވީމަ މި ހުރިހާ ޕްރޮސެސްތަކަކީ ވެސް ކިރިޔަސް ކަމަށް ގޯސް ކަމަށް ފާހަގަކުރެވެންޏާމު، އެކަމަކީ ނުހިނގާ ކަމެއްކަން ރައްޔިތުންނަށް ސާބިތުކޮށްދޭން ގެންދާ ޕްރޮސެސްއެއް ގެންދާނެ. އެއްގޮތަކަށް އެކަމަކީ ގޯސް ކަމެއްކަން ސާބިތުކޮށްދޭން އަޅުގަނޑުގެ ވިސްނުމެއް ނުހުރޭ. އެހެންވީމަ އިރާދަކުރެއްވިޔާ މި އެކަމުގަ ހަމަ ޝަކުވާތައް ހުރި ކަންތައްތަކަށް ހައްލެއް ހޯދާދޭން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ މި ހަފްތާ ތެރޭ އަޅުގަނޑު މަސައްކަތް ފަށާނަން. އަދި ހަމަ އެހެންވީމަ ތިކަމުގަ އަޅުގަނޑުމެން އެދެން މި އަޅުގަނޑުމެން މި ދޭ ނަންބަރަކަށް ނޫނީ އަޅުގަނޑުމެން ދޭ އީމެއިލަކަށް އެ ބޭފުޅުންނަށް ސްލޮޓް ލިބި، ސްލޮޓް ލިބުނުކަން އެނގި، ސްލޮޓް ނުލިބި ހުރި ކަމަށް ވަންޏާ، ނޫނީ އެގްރިމެންޓް ހަމަޔަށް ގޮސް އެގްރިމެންޓް ނުލިބި ހުރި ކަމަށް ވަންޏާ، ނޫނީ އެގްރިމެންޓް ނުހެދި ފައިސާ ދައްކަން ޖެހިއްޖެ ކަމަށް ވަންޏާ، މިކަހަލަ އެއްވެސް ޝަކުވާއެއް އޮތިއްޔާމު އަޅުގަނޑުމެން ދޭ އީމެއިލަކަށް އެ ބޭފުޅުން އަވަހަށް އީމެއިލް ކުރައްވާ. އަޅުގަނޑުމެން ދޭނަން ވިންޑޯއެއް. އެ ވިންޑޯ ތެރޭގައި ކޮށްދެއްވާފަ އަޅުގަނޑުމެން ދިނީމަ އެކަން ބަލާ ރައްޔިތުންނަށް އެ ބޭފުޅުންނަށް ހައްގުތައް ހޯދާދޭން ހުރިހާ މަސައްކަތެއް ކޮށްދޭނަން. އަޅުގަނޑު ދޭ ޔަގީންކަމަކީ މާލެ ސިޓީ ކައުންސިލަކީ ތި ވިދާޅުވާ ކަހަލަ އެއްވެސް އިނގިއްޔެއް ދިއްނުކުރެވޭ ވަރުގެ ތަނަކަށް ހަދާދިނުން އެއީ އަޅުގަނޑުގެ އެންމެ ބޮޑު އެއް އަމާޒު. އަޅުގަނޑުގެ ކެމްޕޭނުގަ ވެސް އަޅުގަނޑު ބުނެފަ އޮންނާނެ މާލެ ސިޓީ ކައުންސިލަކީ މީހުންގެ ލޯތްބާ އިހުތިރާމާ ގަދަރު ލިބިފައިވާ ތަނަކަށް އަޅުގަނޑު ހަދާދޭނަމޭ. އިރާދަކުރެއްވިޔާ ތިކަހަލަ އެއްވެސް އިނގިއްޔެއް ދިއްކުރެވޭނެ ތަނެއް ގޮތުގަ އަޅުގަނޑު އެތަން ނުބާއްވާ، އެތަން އެންމެ ގަދަރުވެރި ތަނެއް ގޮތުގަ ހަދާދޭން ހުރިހާ މަސައްކަތެއް އަޅުގަނޑު ކުރާނެ. އިރާދަކުރެއްވިޔާ ވާނެ. އަޅުގަނޑު ހަމަ ފާހަގަކުރެވުނީ އަޅުގަނޑު މި ދެތިން ދުވަހު އަޅުގަނޑު އިންފޯމަލީ އޮފީހަށް ގޮސް މުވައްޒަފުންނާ ބައްދަލުކޮށްލި، ވަރަށް ރަނގަޅު މުވައްޒަފުން ތިބި ތަނެއް ސިޓީ ކައުންސިލަކީ. ހަމަ ސިވިލް މުވައްޒަފުންނަކީ ވަރަށް އަހުލާގު ރަނގަޅު، ވަރަށް ރަނގަޅު. ހަމަ އެމީހުންނަށް ބޭނުންވަނީ ރަނގަޅަށް ގައިޑް ކޮށްލާ، ރަނގަޅަށް ކޮށްދޭނެ ކަހަލަ މީހެއް. އަޅުގަނޑު އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު އިންނާނެ ބުނެފަ އަޅުގަނޑު ފަރާތުން އެކަހަލަ ކަމެއް ތިބޭފުޅުންނަކަށް ޕްރެޝަރެއް ވެސް ނާންނާނެ. އުސޫލު ތެރެއިން ކަންތައް ކުރަން ހުރިހާ ފުރުސަތެއް އޮންނާނެ. އުސޫލުން ބޭރުން ކަމެއް ކުރަން އެއްވެސް ފުރުސަތެއް ނޯންނާނެ. އެއީ ސިޓީ ކައުންސިލް ދެން ހިނގަމުން ދާނެ ގޮތް. އިރާދަކުރެއްވިޔާ ސިޓީ ކައުންސިލުގެ ހިދުމަތްތައް ހޯދަން ވެސް ދެނެއް ސަލާން ޖަހާކަށް އިރާދަކުރެއްވިޔާ ދާން ނުޖެހޭނެ. އަޅުގަނޑުމެން ކަންތައް ބަދަލުކުރާނަން. ވަގުތު ނަގާނެ. ގާތްގަނޑަކަށް ހަމަ އަޅުގަނޑު އަންދާޒާ ކުރަނީ 6 އެއްކަ މަސް ދުވަސް ނަގާނެ ކަންތައްތައް ބަދަލު ކުރަން. އެއީ އެހާ ބޮޑަށް އެކަންތައް ސިސްޓަމް ތެރެއިން ބޭރުން ގޮއްސަ ކަމަށް ރައްޔިތުން ބުނަމުންދަނީ. ދެންމެ އަޅުގަނޑު މިތަނަށް އައިރުވެސް އަޅުގަނޑު ކުރިމައްޗަށް މީހަކު ހުއްޓުނު ބޮޑު ސިޓީ ބޮނޑި ހިފައިގެން. އަޅުގަނޑު މިތަނަށް އަންނަން ލަސްވީވެސް އޭނައަށް އަޅުގަނޑު އެޓެންޑް ކޮށްދޭން ޖެހުނީމަ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ދުލެއް ނުކުރާނެ އެއްވެސް މީހެއްގެ މައްސަލައެއް އޮއްވަކާ އޭނައަށް ހައްލު ހޯދާ ނުދީ. ހުރިހާ އެންމެންގެ ހައްލުތަކަށް، ހުރިހާ އެންމެންނަށް ހައްލު ހޯދާދޭ ނިޒާމްތަކެއް ބައްޓަން ކޮށްދޭނަން. ދެނެއް މީހުން ކަންތައްތަކަށް ސިޓީއަށް ޖަވާބު ނުލިބިގެން، ކަމެއް ނުނިމިގެން، އަޅުގަނޑުމެންގެ ދޮރުގަ އެމީހުން ޓަކި ޖަހާ އަންނަން ޖެހޭ ވަރު ކަމެއް ނުޖެހޭ ވަރަށް އަޅުގަނޑުމެން ސިޓީ ކައުންސިލް ކަންތައްތައް ސިސްޓަމްތައް ބައްޓަން ކޮށްދޭނެ އިރާދަކުރެއްވިޔާ. އަޅުގަނޑު ޔާމިން އިނގޭތޯ، ވަން އޮންލައިން. ފުރަތަމަ ކަމަކަށް ވަރަށް ބޮޑަށް މަރުހަބާ ވަން މީޑިއާގެ ފަރާތުން. އަޅުގަނޑުގެ ސުވާލަކީ މި މިހާރުގެ ރައީސް، ކުރީގެ މޭޔަރ މި ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުގެ މޭޔަރޝިޕްގަ ކޮރަޕްޝަންގެ ބައެއް މި އަމަލުތައް ހިންގާފައި ކަމަށް ބައެއް ރައްޔިތުން ތުހުމަތު ކުރޭ. ދެން ވެސް ބައެއް ކަންކަން ފާހަގަކޮށްފި މި ޕާކިން ލޮޓްތަކުގެ ވާހަކަޔާ. މި މޭޔަރ އާޒިމްގެ މި ދައުރު ތެރޭގަ އެއްވެސް ކަހަލަގެ އޮޑިޓެއް ހަދާނަންތޯ، އެ މައްސަލަތައް ބަލާނަންތޯ؟ އެއީ ފުރަތަމަ ސުވާލު. މި ދެވަނަ ސުވާލެއްގެ ގޮތުން މި ސިޓީ ކައުންސިލުން ކުރަންޖެހޭ ބައެއް ކަންކަން ސަރުކާރުން އެބަ ކުރޭ. ދެން އާޒިމްގެ ބައެއް ވައުދުތަކާ މި ސަރުކާރުގެ ބައެއް ވައުދުތަކާ ވެސް އެބަ އެއްގޮތްވޭ. މިސާލަކަށް ބުޅާ ފެސިލިޓީގެ ވާހަކަ، މިވެސް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް މި ކޮންފްލިކްޓް ވާ ކަމެއް. ކިހިނެއްތޯ މި މައްސަލަތައް ހައްލު ކުރާނެ؟ އެއްވެސް ވަރަކަށް މި ސިޓީ ކައުންސިލްގެ މަސައްކަތްތަކަށް ބުރޫ އަރާނެތޯ މިކަމުގެ ސަބަބުން، މިގޮތަށް އެއްގޮތްކޮށް ހުރުމުން؟ މި އަސްލު ވަރަށް ގިނަ އެކަހަލަ ވާހަކަތައް އެއްބަޔަކު އަނެއްބަޔަކާ ދައްކާ ޚަބަރުތައް ސިޔާސީ ގޮތުން ދައްކާނެ ވަރަށް ގިނަ ވާހަކަތައް ހުންނާނެ. މި ކަންތައްތަކަށް ހެދިފަ ހުންނަ މުއައްސަސާ އެބަހުރި. އެ މުއައްސަސާތަކުގެ ޒިންމާ އެ މުއައްސަސާ އަދާކުރީމަ ހުންނާނެ ރަނގަޅަށް އަސްލު. އޮޑިޓް އޮފީސަރ، އެންޓި ކޮރަޕްޝަން އެބަހުރި. އެބޭފުޅުން އެބޭފުޅުންގެ ޒިންމާ އަދާކުރަމުން ދިޔައީމަ އަޅުގަނޑުމެން އަޅުގަނޑުމެންގެ މަސައްކަތްތައް ކުރިއަށް ގެންދަމުން ދާނެ. އަޅުގަނޑު އަސްލު ގަބޫލެއް ނުކުރަން އަސްލު ހަމަ އެއްވެސް ބޭފުޅަކު ގޯސްކޮށް ކަމެއް ކޮށްފަ ކުރާނެ ކަމަށް. އަޅުގަނޑު ގަބޫލެއް ނުކުރަން. ދެން ދައްކާ ވާހަކަ ތެދުނޫންކަން ތިބޭފުޅުންވެސް ހަމަ ހުރިހާ ބޭފުޅުން އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން އެހެން ދައްކާ ވާހަކައަކަށް ދީލާލައިގެން ކުރަން ފަރާތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ދުވަހަކުވެސް އެއްވެސް މިތަނުގަ ހަމަޖެހުމެއް ނޯންނާނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގަ އޮޑިޓް އޮފީހުގެ ޒިންމާ އޮޑިޓް އޮފީހުން ބަރާބަރަށް އަދާކުރަން ޖެހޭނެ. އެންޓި ކަރަޕްޝަންގެ ޒިންމާ އެންޓި ކަރަޕްޝަން ބަރާބަރަށް އަދާކުރަން ޖެހޭނެ. އެބޭފުޅުން ޝެޑިއުލް ކޮށްގެން އެބޭފުޅުން ކުރައްވާ މަސައްކަތް އެބޭފުޅުން ކުރަމުން ދިޔަ ހުންނަ ރަނގަޅަށް. އަޅުގަނޑުމެންނޭ ވާހަކައަކީ މި މީހުން ފަހާ ދުވުމަކީ އަޅުގަނޑުގެ ޒިންމާއެއް ނޫން. އެ ޒިންމާ އަދާކުރަން މުއައްސަސާ އެބަހުރި ހެދިފަ. އެ މިކަން ކުރީމަ ހަމަ ރަނގަޅުވާނެ އަޅުގަނޑުމެން. އެއީ ކަންނޭނގެ މި މަސްލަހަތު ހުރި ގޮތާ އަދި އެންމެ ރަނގަޅަށް މިކަންތައްތައް ކުރެވޭނެ ގޮތެއް އެއްތޯ އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރަނީ. ދެން ހަމަ އަޅުގަނޑު އެދެން އެބޭފުޅުންގެ ޒިންމާތައް އެބޭފުޅުން ބަރާބަރަށް އަދާކުރަމުން ދިޔުމަށް. ދެން މިހާރު އަޅުގަނޑު ވިސްނާ ވިސްނުމެއް އެބަހުރި އިނގޭތޯ ޕްރޮޖެކްޓްސްގެ ކަންތައްތަކަށް ބަލަން. މާލެ ސިޓީގެ މޭޔަރުގެ ޒިންމާއެއް މާލެ ސިޓީގެ ރައްޔިތުންނަށް އުޅޭ ހިތްވާ މާލެ ސިޓީއެއް ދިނުން. އުޅޭ ހިތުން އުޅޭ މާލެ ސިޓީއެއް ދިނުން. އެއީ މާލެ ސިޓީގެ ޒިންމާއެއް. އަޅުގަނޑަކަށް މެޓޭ ނުކުރޭ މި އެކަން ކުރީ މިސްޓަރ އެކްސްތޯ، މިސްޓަރ ބީތޯ، މިސްޓަރ ވައިތޯ، އަޅުގަނޑަކަށް މެޓޭ ނުކުރޭ. އަނެއް އެކަން ސަރުކާރުން ކޮށްދެއްވިޔަސް އަޅުގަނޑު ސަރުކާރަށް ޝުކުރު އަދާކުރަން. އަޅުގަނޑު އެދޭނެ ސަރުކާރުގަ އެކަން ކޮށްދެއްވިޔަސް. މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެން އަތުގަ އޮންނަނީ ވަކިވަރަކަށް ބަޖެޓް. އެ ބަޖެޓަށް ވުރެ އިތުރު ކަންތައްތައް ކުރަން ޖެހެންޏާ، އިތުރު ފައިސާ ކުރަން ޖެހެންޏާ އަޅުގަނޑުމެން ބައެއް ފަހަރު އަޑު އިވޭނެ ސީއެސްއާރު ދަށުން މީހުން ކަންތައް ކޮށްދޭ ވާހަކަ ވެސް. އެކަން އެ ކޮށްދިނީމާ އެއީ ސިޓީ ކައުންސިލުން ރައްޔިތުންނަށް ކޮށްދިން ކަމެއް އެކަމަކު. އެއީ ބަޔަކު އަޅުގަނޑުމެން އެކަން ކޮށްދެނީ. މިހާރު ތި ވިދާޅުވާ މިސާލަކަށް އެކަހަރު ޕްރޮޖެކްޓް. އެއީ ސިޓީ ކައުންސިލުން ރައްޔިތުންނަށް ދޭންޖެހޭ ހިދުމަތްތަކެއް ދިނުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން އެބޭފުޅުން މެދުވެރި ކުރަނީ. ސަރުކާރު މިހާރު މެދުވެރި، މިކަން މިހާރު ވެގެން މިދިޔައީ. އެހެންވީމަ އެބޭފުޅުން އެކަން ކޮށްދެއްވީމާ، އެއީ އަޅުގަނޑުމެން ސިޓީ ކައުންސިލުން ކޮށްދޭންޖެހޭ ކަންތައްތަކެއް އެބޭފުޅުން ކޮށްދިނީ. އެހެންވީމަ ސިޓީ ކައުންސިލުން އެކަން އެ ކުރީ. އެހެންވީމަ އެކަން ކުރީ ކޮންބައެއްތޯ ރައްޔިތުންނަކަށް މެޓޭ ނުވޭ ދެއްތޯ. އެކަން ވާންތާ ބޭނުންވަނީ. އެހެން އަޅުގަނޑު ނޫޅެން ކޮންމެ އަޅުގަނޑު އެ އެއްޗީގަ ބަގުޑި ބައްދާ އެކަން ކުރުމަކީ އަޅުގަނޑުގެ ވިސްނުމެއް ވެސް ނޫން. އަޅުގަނޑު މައްސަލައެއް ނެތް ކޮންމެ މީހަކު ކުރިޔަސް، މިހާރު މީހުން އަންނަވީ މިތަނުގަ ހުރި ކަންތައްތައް ގަވާއިދުން ކޮށްދެވޭނެ އުސޫލު ހުރިއްޔާ، އުސޫލު ތެރެއިން ޕްރޮޖެކްޓްސް މި ކަމެއް ކޮށްދޭނެ މީހުން ހުރިއްޔާ، ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް މަރުހަބާ ކިޔާނެ. އުސޫލު ތެރެއިން އެމީހަކަށް ހުއްދަވެސް އަޅުގަނޑުމެން ދޭނަން، ކައުންސިލްތަކުން ފާސްކުރުމަށް ދެން ބޭނުންވާ އުސޫލު ތެރެއިން ކަންތައް ހުއްދަ ދޭނަން. އެހެންވީމަ، މަގު ހެދުން ޕްރޮޖެކްޓް ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ހައުސިން މިނިސްޓްރީ އަޅުގަނޑުމެންނާ ގުޅިގެން ދެއްތޯ ކުރެވޭނީ. މިހާރު ބިންވެރިކުރުން ކަންތައް ވެސް ހަމަ ސަރުކާރުން ބިން ހިއްކާފަ، ސަރުކާރު ބަޖެޓު ހިއްކާފަ، ސަރުކާރު ބަޖެޓަކީ ރައްޔިތުންގެ ފައިސާ. މާލޭގެ ރައްޔިތުންގެ ފައިސާއެއް. އެ ފައިސާއިން އެ ބިންތައް ހިއްކާދެނީ، މެދުވެރިކަން ވަނީ ސަރުކާރު. ސިޓީ ކައުންސިލުން އަޅުގަނޑުމެން އެދެނީ މިހާރު ކުރިއަށް އޮތް 10 އަހަރަށް ބޭނުންވޭ މާލޭގެ ރައްޔިތުންނަށް 10 ވަރަކަށް ހާސް ބިން ނޫނީ ގޯތި، ނޫނީ ފްލެޓް. އެކަން ކުރުމަށްޓަކާ ރައްޔިތުން އެބަހުއްޓޭ ތިބޭފުޅުން އަތަށް މިހާ ފައިސާ ދީފަ. ޓެކްސް ފައިސާއަކީ އަޅުގަނޑުމެން އެންމެން ދޭ ފައިސާ ނޫންތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެންގެ ލާރިއެއް ނޫންތޯ ޓެކްސް ފައިސާއަކީ؟ އެހެން ހުންނާނެ އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ދެމޭ. ދެން އެވަރަށް އެ 10,000 ހައުސިން އަޅަން މި ފައިސާ ނެތްކަމަށް ސަރުކާރުން ބުނާ ކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން އެދޭނީ ރައްޔިތުން ކިބައިން އިތުރަށް ފައިސާ ދޭހެރޭ. އޭރުން އެކަން ކުރެވޭނެ. ސަރުކާރު މި ބަޖެޓް ނެތޭ. ދެން ސަރުކާރު އެ ފައިސާ ރައްޔިތުން ދޭން ދިނީ ސަރުކާރު މި މެދުވެރި، އަޅުގަނޑުމެން އެންމެންނަކީ މެދުވެރި. އެހެންވީމަ، އަޅުގަނޑަކަށް މައްސަލައެއް ނޫން ބުޅާ ފެސިލިޓީ. އަޅުގަނޑަށް މުހިއްމީ 6 މަސް ދުވަހު މި މާލެ ތެރެއިން އެ ބުޅާތައް ނެގި، އެ ބުޅާތަކަށް ވެސް ރަނގަޅު މާހައުލެއް ހޯދުން. އެ ނިމުނީ ހިސާބަށް. ރައްޔިތުން ބޭނުން އެގޮތްތަ؟ ރައްޔިތުން ބޭނުމެއް ނޫން އަޅުގަނޑު ކޮންމެ ކުރާކަށް، ކޮންމެ ރައީސް މުއިއްޒު ކުރައްވާކަށް، ނޫނީ އެހެން މީހަކު ކުރާކަށް. ރައްޔިތުންނަށް މުހިއްމީ ކަން ވުން ދެއްތޯ؟ އަޅުގަނޑުވެސް މުހިއްމީ ކަން ވުންތާ. މިހާރު މައްސަލައަކަށް މި ވަނީ ތިމަންނަ ކުރި ކަމެއް އޭނަ ކުރާ ކަމެއް. މީ ރައްޔިތުންގެ ފައިސާ ކުރާ ކަންތައް އެ މެންޑޭޓް އޮންނަ ފަރާތުން ކުރީމަ ރަނގަޅުވާނެ. އެހެން އަޅުގަނޑު ބަލާނަން އެ މިސާލަކަށް ބުޅާ ފެސިލިޓީ ހެދުމަށްޓަކާ އެ މެންޑޭޓް ގެންގޮއްސި ކަމަށް ވަންޏާމު އަޅުގަނޑު ސަރުކާރަށް ދަންނަވާނެ ތިބޭފުޅުން މިހާރު މެންޑޭޓް ގެންގޮއްސޭ، ތިބޭފުޅުން އަވަހަށް އެކަން ކުރައްވާށޭ. އެއީ އަޅުގަނޑު މިކަން ކުރަމުން ގެންދާނެ ގޮތަކީ. އެހެން އަޅުގަނޑަކަށް އަސްލު މެޓައެއް ނުވޭ، ކާކުތޯ ކުރީ، ކިހިނެއްތޯ ކުރީ މެޓައެއް ނުވޭ. އަޅުގަނޑަށް މެޓަ ވަނީ އެކަން މާލެ ރައްޔިތުންނަށް ބޭނުންވާ ކަންތައްތައް ފުރިހަމަ ވާންޖެހޭ. އެއީ އަޅުގަނޑު ގެންދާނެ ގޮތަކީ. ތާކު. އަޅުގަނޑު ސީމާ ހައިގެ ތަވާގުތުން އަޅުގަނޑުގެ ހަމަ މި އެބައޮތް ދެ ސުވާލެއް. ކެމްޕޭން ކުރެއްވިއިރު އާޒިމް ހަމަ ފާހަގަކުރައްވާފައިވޭ މާލެ ތަރައްގީ ކުރާނެ ގޮތުގެ ޕްލޭނެއް އެކުލަވާލިކަން. މިހާރުވެސް ހަމަ މަސައްކަތް ކުރަމުން ގެންދަވާނީ އެ ޕްލޭނާ އެއްގޮތަށްތޯ؟ އެ ޕްލޭން ލޯންޗް ނުކޮށްވާ ކަމުގައި ވާނަމަ ކިހާ ތަނެއްގަ ޕްލޭން ލޯންޗް ކުރުމުގެ މަސައްކަތް ކުރައްވާނަންތޯ؟ ދެން ދެވަނަ ސުވާލަކީ، އަޅުގަނޑުމެން މި މާލޭގެ ބައެއް ސަރަހައްދުތަކަށް ބަލާއިރު، އިންޑަސްޓްރިއަލް މި ޒޯންތަކަށް ނުވަތަ ބައެއް ސަރަހައްދުތަކަށް ބަލާއިރު، އެބަހުރި ވެހިކަލްތައް ވަރަށް ގިނަ ދުވަސްވީ ވެހިކަލްތައް އެ ސަރަހައްދުގައި ގާތްގަނޑަކަށް މި ހަލާކުވާން ދޫކޮށްލާފައޭ ބުންޏަސް ދޮގަކަށް ނުވާނެ. ދެން މި އަދި ކުނީގެ މައްސަލައެއް އެ ސަރަހައްދުގައި އަޅުގަނޑުމެން ބެލިކަމުގައި ވީނަމަވެސް ހަމަ ވަރަށް މުޑުދާރު. ކައުންސިލުން މި އެތަންތަން މި އެކަން ހައްލު ކުރުމަށްޓަކާ ކޮބައިތޯ އެ ކުރަމުން ގެންދާނެ މަސައްކަތަކީ؟ މި އިންޑަސްޓްރިއަލް ޒޯންތައް ނޫނަސް މާލޭގެ އެކި ސަރަހައްދުތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލިކަމުގައި ވީނަމަވެސް ހަމަ މި ކުނީގެ މައްސަލައަކީ އަދި ގިނަ ދުވަސްވީ ވެހިކަލްތައް އެގޮތަށް ހަލާކުވާން މި ދޫކޮށްލާ މައްސަލައަކީ ވެސް ހަމަ ބޮޑު މައްސަލައެއް. ކޮބައިތޯ އެކަންތައްތައް ހައްލު ކުރުމަށްޓަކާ ކުރައްވާނެ މަސައްކަތްތަކަކީ؟ ޝުކުރިއްޔާ. ޝުކުރިއްޔާ. މި އަޅުގަނޑުމެންގެ މި މާލެ ޕްލޭންގަ މި އޮތީ މަގުތައް ހެދުމާ، ސްޓޯމް ވޯޓަރ ޑްރޭނޭޖް ސިސްޓަމް ހެދުމާ، އެކަންތައްތައް ރައީސް ވިދާޅުވި މި ޗައިނާގެ ހިލޭ އެހީގެ ދަށުން މިހާރު އަޅުގަނޑުމެން އެކަމަށް ސިޓީ ކައުންސިލާ ގުޅިގެން ސިޓީ ކައުންސިލް މެދުވެރިކޮށް އެކަން ކުރައްވާނެ ކަމަށް ރޭގަ ވަރަށް ސާފުކޮށް ރޭ ވިދާޅުވި. އެހެންވީމަ މަގުތައް ހެދުން އެއީ އެންމެ މުހިންމު އެއް ކަމަކަށް ވެފަ ދެން މާލޭގަ މި ޑިކޮންޖެސްޓް ކުރުމާ، މާލެ މީހުން އުޅޭ އަދަދު މަދު ކުރުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެންގެ ޕްލޭންގަ މިއޮތީ، އަޅުގަނޑު ހަމަ އަބަދުވެސް ބުނަމުން ދިޔަ ވާހަކަ ބްރިޖްތަކުން ގުޅިފައިވާ އަވަށްތަކަށް ރޭ މާލޭ ރައްޔިތުން ދާން ބޭނުން. އެއީ އެގޮތަށް ހަމަ ރައްޔިތުން ބޭނުން ވަނީ ވެސް. އެހެން އެކަމަށް ވެސް ރައީސް ވިދާޅުވި އެގޮތަށް ރޭ ހަމަ އެކަން ކޮށްދެއްވާނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން އެދުނު ގޮތަށް އެކަންތައްތައް ފުރިހަމަ ކޮށްދެއްވާ ރޭ މަގު ކަންތައް ވެސް މި ބްރިޖަކުން ގުޅިފައިވާ އަވަށްތަކަށް ގެންދިއުމުގެ ކަންތައް ރައީސް ވިދާޅުވި ހަމަ ގުޅީފަޅު، ގިރާވަރުފަޅު، އުތުރު ތިލަފަޅު ވާހަކަ ރޭ ފުރަތަމަ ފަހަރަށް ރައީސް ވިދާޅުވި. އެހެންވީމަ އެކަން ވެސް ރައީސް ހަމަ އެންޑޯސް ކޮށްދެއްވައިފި ރޭ. އެހެންވީމަ އެއީ ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް އުފާ ކުރާ ކަމެއް. އެހެންވީމަ އެކަން ވެސް އެ ހުރީ ހަމަޖެހުމަށް ދަނީ. ދެން އެ ބިންތައް ހިއްކާދޭނެ ކަމަށް ވިދާޅުވި ހަމަ ރޭގަ ވަރަށް ވަރަށް ރަނގަޅަށް ރައީސް ކަންތައް ކޮށްދެއްވި. އަސްލު ވަރަށް ރައްޔިތުންނަށް އެކަންތައްތައް ހިއްސާ ކުރަމުން ގެންދެވި. ދެން ހަމަ އެއާއެއްކޮށް މި ދެން ހުރި ކަންތައްތައް މި ޕްލޭން ތެރޭގަ މި މަސް މާރުކޭޓު އިންތަނުން އަނެއް ތަނަށް ބަދަލުކުރުން. އެވެސް އެ މި ސިޓީ ކައުންސިލުން ޕްރޮޖެކްޓެއް ރާވާފަ. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑު ހުވާކުރުން ކުރިއަށް ޕްރޮޖެކްޓް ބަދަލުކުރަން އަޅުގަނޑު އިހްތިރާމް ކުރަން ސިޓީ ކައުންސިލުން ނިންމާނެ ގޮތަށް. އަނެއްކާވެސް އަޅުގަނޑު ހަމަ ބުނަން އޮތް ވާހަކައަކީ، އަޅުގަނޑު ކުރިއެކޭ، އެބޭފުޅުން ކުރިއެކޭ ރައްޔިތުންގެ ފައިސާއިން ކުރަނީ. އެހެންވީމަ ކުރީމަ ރަނގަޅު. އެހެންވީމަ އެބޭފުޅުން ކޮށްލީމަ ހަމަ ނިމުނީ އެކަންތައް ވެސް. އަޅުގަނޑު ކޮންމެ އަޅުގަނޑު ކުރި ކަމަކަށް ދައްކާ މިއުޅެނީ ކަމެއް ކާކުތޯ ގިނަ ކަންތައް ކުރި ބަލާކަށް ނޫން ދެން މިއުޅެނީ. އަޅުގަނޑު އެންމެން ގުޅިގެން ރައްޔިތުންނަށް އުފާވެރި ދިރިއުޅުމެއް ހޯދާދޭން މިއުޅެނީ. ކާކުތޯ ގިނަ ކަންތައް ކުރި ބަލާކަށް ނޫން މިއުޅެނީކީ. އާހިރުގަ މީ ތިބޭފުޅުންގެ ފައިސާ ކުރާ ކަންތަކެއް. އެހެން ތިބޭފުޅުން ފައިސާއިން އިސްރާފު ނުވާނެ ގޮތަށް އެކަން ކުރަން އަޅުގަނޑު ނިމުނީ. އަޅުގަނޑު ބައިވެރި ނުވާނެ އިސްރާފު ކުރާ އެއްވެސް ކަމެއް. އެންމެ ރަނގަޅަށް އެކަން ދާ ކަމަށް ވަންޏާ އަޅުގަނޑު ނިމުނީ. އެހެންވީމަ ޕްލޭން ތެރޭ މިހިރަ ކަންތައްތައް އަޅުގަނޑު ޕާކިންތައް ހެދުމާ، މި މަސް މާރުކޭޓް ކަންތަކާ، އަދި ހަމަ މި ސިޓީ ކައުންސިލްގެ މި އިންނަ އިމާރާތެއް ވެސް ހަމަ ގާތްގަނޑަކަށް ފަސް ހަ ތަނެއްގަ މި މަސައްކަތް ކުރަމުން މިދަނީ. އެހެން ވަރަށް މުވައްޒަފުން ދަތިވެ އަދި ވަރަށް އިނެފިޝަންޓްކޮށް އޮޕަރޭޓް ވަނީ ވެސް. އަޅުގަނޑަށް މި ދެތިން ހަތަރު ދުވަހު އުޅެން ވެސް އެނގިއްޖެ ވަރަށް ދަތިކަން ވެސް. އެހެންވީމަ އެކަމަށް ވެސް ހެދެން އިމާރާތް ވެސް އޭގެ ތެރޭގަ ވާކަމަށް އަޅުގަނޑަށް މައުލޫމާތު މި ލިބެނީ. މިއީވެސް ގާތްގަނޑަކަށް ސިޓީ ކައުންސިލުން 4 ލައްކައަށްވުރެ ގިނަ ރުފިޔާ އެބަ ހަރަދު ކުރޭ ރެންޓަށް، ކުއްޔަށް ކުލި ދައްކާ ތަންތަން. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑަކީ ފައިނޭންސް މީހަކަށް ވެފަ، އަދި އަޅުގަނޑަކީ މިހިރަ ކަންތައްތަކުގެ ތަޖުރިބާ ހުރި މީހަކަށް ވެފަ ވާއިރުގަ ސިޓީ ކައުންސިލް ދާން 4 ލައްކަ ރުފިޔާ ބޭންކަކަށް ދައްކަމުން ދާކަމަށް ވަންޏާ ސިޓީ ކައުންސިލްގެ އިމާރާތް އެޅިފަ ހުންނާނެ މިހާރު. އެހެންވީމަ މިހިރަ ގޮތްގޮތަށް ވިސްނައިގެން ކަން ކޮށްފި ކަމަށް ވަންޏާމު އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ މި މާ ލަސްތަކެއް ނުވެ ކަންތައްތައް ވެގެން ދާނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު އަދި މިއަދު މި ވަނީ އެހެން އަޅުގަނޑަށް މުޅި ތަނުގަ ހިނގާ ގޮތާ ހަރަދުތަކާ ލިބޭ އާމްދަނީއާ އެއްޗެހި އެއްކޮށް ސާފެއް ނޫން. އެހެންވީމަ އެ ހުރި އެއްޗެހި ސާފު ވެލީމަ އަޅުގަނޑަށް ގާތްގަނޑަކަށް ދެތިން މަސް ތެރޭ އަޅުގަނޑަށް ރަނގަޅަށް ހިނގައިގަނެވޭނެ ކަމަށް ފާހަގަ ކުރެވެނީ. އެހެންވީމަ ހިނގައިގަނެވުނީމަ ތިހިރަ ކަންތައްތަކަށް އަމަލު ކުރަން ގޮތެއް އެނގޭނެ. އެހެން ޕްލޭން މިހާރު އޮތީ ލޯންޗް ކުރެވިފަ، މެނިފެސްޓޯގަ އޮތީ ލޯންޗް ކުރެވިފަ. އެއާ އެއްގޮތަށް ކުރަން ހުރި ކަންތައްތައް ސަރުކާރު ތެރޭ ވެސް ގެންގޮއްސި. ދެން އަޅުގަނޑު ހަމަ ސަރުކާރުގަ އެދޭނަން ހަމަ އަވަސްކޮށްދެއްވާށޭ ކަންތައް. އަވަސްކޮށްލަދެއްވާށޭ އެބޭފުޅުންނަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވުރެ ސިޓީ ކައުންސިލުގަ ތިބި މީހުންނަށް ވުރެ ރަނގަޅަށް އެކަން ކުރެވޭނެ ކަމަށް ސިޓީ ކައުންސިލުން އޭރުގަ ދެކޭތީވެ އެކަން އެ ކުރެއްވީ. އަޅުގަނޑު ހުވާ ކުރި ފަހުން ނަމަ އެ ފަހަރެއްގަ އަޅުގަނޑަކަށް ނޭނގެ އަސްލުގަ މި އޮތް ސިޓީ ކައުންސިލް ތިބި ބޭފުޅުން ދެކެވަޑައިގަތީ އެބޭފުޅުންނަށް އެކަން ނުކުރެވޭނެ ކަމަށް. އެހެންތާ ދެކެވަޑައި އަމިއްލަ ނިންމީ އެކަން ނުކުރެވޭނެ ކަމަށް. އެހެންވެ ނުކުރެވޭނެ ނިންމާ އެގޮތަށް އެ ގެންދެވީ. އަދި ގެންދެވީ ވެސް 6 މަސް ތެރޭ ނުވާ ކަމަށް ވަންޏާމު އަނބުރާ މިކަން ގެންނަ ގޮތަށް. އެހެންވީމަ 6 މަސް ގެއްލުމަކީ އެކަށީގެންވާ ކަމެއް. މިހާރު އެހާ ޔަގީންކަން އޮތް ގޮތަކަށް ނޫން އެ ދިޔައީކީ އަނެއްކާވެސް. އަޅުގަނޑު އުއްމީދު ކުރަނީ، މި އަޅުގަނޑު އުއްމީދު ކުރަނީ ޔަގީން ކުރަނީ ވެސް އެންމެ ދުވަހެއް ވެސް މީގެ ޕްރޮޖެކްޓުން ގެއްލިގެން ނުވާނެ. ސިޓީ ކައުންސިލުން އެބޭފުޅުންނަށް ކޮށްދޭން ޖެހޭ އެއްވެސް ކަމެއް އެންމެ ސިކުންތެއް ލަސްވިޔަސް އަޅުގަނޑު ލަސްވިޔަކަ އަޅުގަނޑު ނުދޭނަން. އޭގެން ޕްރޮޖެކްޓް ހިންގާ ބޭފުޅަކު ވެސް މި އަދި މި ހައުސިން މިނިސްޓްރީ ވެސް އަދި އެހެން ފަރާތަކުން ވެސް އެއްވެސް ކަމެއް ދަތިވާ ކަމަށް ވަންޏާ އަޅުގަނޑު ޕަބްލިކަކަށް މިހާރު މި ބުނަނީ އެއްވެސް ކަމެއް ދަތިވާ ކަމަށް ވަންޏާ ސިޓީ ކައުންސިލް އުނދަގޫވާ ކަމަށް ދަތިވާ ކަމަށް ވަންޏާ އަޅުގަނޑުގެ ޑައިރެކްޓް ފޯނު ގުޅުއްވާފަ އެކަން ކޮށްދެއްވުން އެދެން. ވަރަށް ބޮޑަށްވެސް އެބަ ބައެއް ފަހަރަށް ބުނެވޭ ސިޓީ ކައުންސިލުން ކަންތައް ދަތިކުރާތީ އުނދަގޫވާތީ ނުވަނީ އަޅުގަނޑުގެ ފަރާތުން އެއްވެސް ކަމެއް ދަތިވެގެން ސިޓީ ކައުންސިލް ތެރޭ ދަތިވާނެ ކަމެއް ނުބާއްވާނެ ކަމުގެ ފުރިހަމަ ޔަގީންކަން އަޅުގަނޑު ސަރުކާރަށް ވެސް ރައްޔިތުންނަށް ދެން. ދަތި ނުވާނެ، ދަތިވެގެން ވެސް ނުވާނެ. އެކަން ދަތި ފުރިހަމަ ވާން ޖެހޭ. އެކަމަކު އިޖުރާއަތްތަކެއް ހުރޭ މި ފޮލޯ ކުރަން ޖެހޭ. މިސާލަކަށް ޕްރޮޖެކްޓެއް ހިންގަންޏާމު، ޕްރޮޖެކްޓެއް ހިންގަން އޮންނަ ގޮތެއް އޮވޭ. ފުރަތަމަ ކަމަކަށް އާންމުކޮށް ހުންނަ ގޮތަކީ އެ ޕްރޮޖެކްޓެއްގެ މި ކޮންސެޕްޓް ޑްރޯއިން އެޕްރޫވް ކުރަން ޖެހޭނެ. ދެން ޑީޓެއިލް ޑްރޯއިން އެޕްރޫވް ކުރަން ޖެހޭނެ. އެއަށްފަހު ބިން ހަވާލު ކުރުން، އެއީ އާންމު އުސޫލު. އޭގެ ކުރިން ބިމެއް ހަވާލު ނުކުރާނެ. އެއީ ބިން ހަވާލު ކުރާނީ އެކަމަކު އެތަނުގަ ކުރަނީ ކޮން ކަމެއްކަން ޔަގީން ވީމަ. ކޮންސެޕްޓަކަށް ދައްކާ ކޮންސެޕްޓަކަށް ބިމެއް ހަވާލު ނުކުރާނެ. އެއީ ކުރާ ގޮތެއް ނޫން. އެހެންވީމަ އެ ގޮތަށް ތަރުތީބުން އެކަން ދާކަމަށް ވަންޏާ އަޅުގަނޑަކަށް ނޭނގެ މި އޮތް ގޮތެއް. މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑު މިދެންނެވީ. އެ ވަންޏާމު އަޅުގަނޑު ހަމަ އުސޫލު ތެރެއިން ކުރަންޖެހޭ ނޫނީ ގަވާއިދު ތެރެއިން ކުރަންޖެހޭ އެއްވެސް ކަމެއް އަޅުގަނޑުމެން ނުބާއްވާނެ. އެކަމަކު އުސޫލުން ބޭރުން އަޅުގަނޑަކަށް އެއްވެސް ކަމެއް ނުކުރެވޭނެ، ނުވެސް ކޮށްދެވޭނެ. އަޅުގަނޑުގެ އެބައޮތް ބުޅާ ފެސިލިޓީއާ ގުޅޭ ގޮތުން އިތުރު ސުވާލެއް. އެއީ އާޒިމް ފާހަގަކުރެއްވި 6 މަސް ދުވަހުގެ ތެރޭ ދެއްތޯ؟ ދެން މިހާރު އާޒިމް މޭޔަރުކަމަށް ހަވާލުވެވަޑައިގަންނަވަން ލަފާކުރެއްވޭ ގޮތުގަ ކިހާ ދުވަހެއްގެ ތެރޭގަ ބުޅާ ފެސިލިޓީގެ މަސައްކަތްތައް އެއްކޮށް ނިންމާލެވޭނެތޯ؟ ދެން ބުޅާ ފެސިލިޓީ ގާއިމް ކުރެވިގެން ދާއިރުގަ ކައުންސިލްގެ ވިސްނުމަކީ ކޮބާތޯ؟ އައުޓްސޯސް ކޮށްގެންތޯ ވެޓުން ޓްރޭން ކުރުވާނީ، ނޫނިއްޔާ ހަމަ ކައުންސިލްގެ ތެރެއިން ޓްރޭން ކުރުވައިގެން ކައުންސިލްގެ މުވައްޒަފުންތޯ ތިބޭނީ؟ ދެން އާޒިމް ފާހަގަކުރެއްވި ޕްރެސްގަ ހަމަ ފަރުދީ ޒިންމާ ކަންކަން ދެއްތޯ؟ ދެން އެހެންވީމަ ކުނީގެ މައްސަލަ ހައްލު ކުރުމަށްޓަކާ އާޒިމް ގެންގުޅުއްވާނެ ސިޔާސަތަކީ ކޮބާތޯ؟ އެކަން ތަފްސީލްކޮށް ހާމަކޮށްލަދާނެތޯ؟ ޝުކުރިއްޔާ. ބުޅާ ފެސިލިޓީ ހަމަ 6 މަސް ދުވަސް އަޅުގަނޑުމެން ޓާގެޓް. އަޅުގަނޑު ދެންނެވި އެކަމަކީ ނުކޮށް ދޫކޮށްލެވޭނެ ކަމެއް ނޫނޭ މިހާރު. އެވަރު މި ގައުމީ މައްސަލައަކަށް ވެފަ މިހާރު މިއޮތީ ކަންތައް. އެހެންވީމަ އެކަމުގައި އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ މި ގުޅުން ހުރި ހުރިހާ މައްސަލަތަކެއް ވާހަކަ ދައްކައިގެން އެކަން އަވަސްކުރަން މަސައްކަތް ކުރާނަން. އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގަ ހަރަދު ހިނގާނެ. އެކަމަކު ރައްޔިތުން ޓެކްސް ފައިސާ ދިނީ ރައްޔިތުންނަށް ދިމާވާ ބޮޑެތި ކަންތައްތަކަށް އެ ފައިސާ ހަރަދުކުރަން. ރައްޔިތުންގެ ހެވާ ލާބަޔަށް އެ ފައިސާ ހަރަދުކުރަން. އެނޫން ގޮތަކަށް ހަރަދުކުރާކަށް ނޫން. ޓެކްސް ފައިސާ ރައްޔިތުން އަޅުގަނޑުމެންނާ ހަވާލުކުރަނީކީ، ދައުލަތާ ހަވާލުކުރަނީކީ. އެހެންވީމަ މިކަމަކީ ގައުމީ މައްސަލައެއް ކަމަށް އަޅުގަނޑު ދެކެނީ ބުޅަލުގެ މައްސަލަ. އަދި މާލޭގަ ތިބޭފުޅުން ސާވޭ ކޮށްފިއްޔާ މިކަމާ ކަންބޮޑު ނުވާ އެންމެ މީހެއް ވެސް ނުފެންނާނެ. ވިލިމާލެ، މާލެ، ހުޅުމާލެ ނުފެންނާނެ. ކަންބޮޑު ނުވާ އެންމެ މީހެއް ވެސް، ހަމަ އަޅުގަނޑު ތެދަށް ބުނަންޏާ ހަމަ ހިޔެއްނުވޭ ކަންބޮޑު ނުވާ މީހަކާ ދިމާވާނެ، އަޅުގަނޑަށް ހިޔެއްނުވޭ. އެހެން މީ މުޅި ހުރިހާ ރައްޔިތުން ބޭނުންވާ ކަމެއް. އެހެންވީމަ ރައްޔިތުން ޓެކްސް ފައިސާ ދިނީ މިހިރަ ކަހަލަ މި ގައުމީ މައްސަލަތައް ހައްލުކުރުމަށް އެ ފައިސާ ހަރަދު ކުރަން. އެހެން ވެއްޖިއްޔާ މި ސިޓީ ކައުންސިލް ބަޖެޓުގަ އެކަމަށް ދަތިކަމަށް ވަންޏާމަ އަޅުގަނޑު އެދޭނަން ސަރުކާރުގަ، މި ބަޖެޓު ހުރި ގޮތުން މި އޮޕަރޭޝަންސްއަށް ދަތިވާނެ، މި ފައިސާ ދޭން. އަޅުގަނޑު ޔަގީން ފައިސާ ދެއްވާނެ. އެއީ މި ރައްޔިތުން ފައިސާ ދިނީ މިކަހަލަ ކަންތައް ހަރަދު ކުރަން. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގަ މީގަ ދަތިކަމެއް ނެތް 6 މަސް ދުވަހުގަ މިކަން ނިންމާކަށް. އަޅުގަނޑު ހަމަ ޓާގެޓަކީ އަދިވެސް ހަމަ 6 މަސް ދުވަސް ތެރޭ މިކަން ކޮށް ނިންމުން. މި އެކަން އޮޕަރޭޝަންސް ގެންދާ ގޮތެއް އަޅުގަނޑުމެން އަދި ހަމަ ސިޓީ ކައުންސިލާ ވާހަކަ ދައްކައި، ކައުންސިލް މެމްބަރުންނާ ވާހަކަ ދައްކައި، އަދި ސިވިލް ސަރވިސް ބޭފުޅުންނާ އިސް ވެރިންނާ ވާހަކަ ދައްކައި ގޮތެއް ނިންމާނީ. އެކަން ނިންމާނީ އެންމެ ހަރަދު ކުޑަކޮށް ކުރެވޭ އަދި އެކަމަކީ ޕްރެކްޓިކަލްކޮށް ކުރެވޭ ގޮތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ނިންމާނީ. ބައެއް ފަހަރު ހަރަދު ކުޑަކޮށްދޭން ހަދާ އެކަން ޕްރެކްޓިކަލްކޮށް ނުވާ ގޮތަށް އެބަ ނިންމޭ. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަކީ އަމަލީ މީހުންނަށް ވާތީ އަޅުގަނޑު އެކަން ނިންމާނީ އެކަމަކީ ދާއިމީކޮށް ރަނގަޅަށް ކުރެވޭ ގޮތަށް ކަންތައްތައް ބައްޓަންކޮށްފަ. އަޅުގަނޑަށް ގަބޫލުކުރެވެނީ އަދިވެސް ހަމަ 6 މަސް ދުވަހަކީ ހަމަ ވަގުތީ ގޮތުން އެކަން މި ބުޅާތައް މަގުމަތިން ނަގާ، މި ބުޅާތަކަށް ގެއްލުން ނުވާ ގޮތަށް ގެންގުޅެން 6 މަސް ދުވަހަކީ އަދިވެސް ހަމަ މި ރީޒަނަބަލް ޓާގެޓެއް ކަމަށް އަޅުގަނޑަށް ފެންނަނީ. ކުނި ކަންތަކުގަ ހަމަ ވެމްކޯއާ ވަރަށް ކައިރި މަސައްކަތް ކުރަން އަޅުގަނޑު ވިސްނައިގެން މިހިރީ. ވެމްކޯއާ ވާހަކަ ދައްކާ ވެމްކޯއާ އަޅުގަނޑުމެން އެއްކޮށް ވޯކް ކުރަން މަސައްކަތް ކުރަނީ. ދެން މާލެ ކުޑަތަނެއްގަ މި އެހާ ފަސޭހަ ނުވާނެ ހުރިހާ ކަމެއް ކުރާކަށް. ކުރީ ސަރު ދެންނެވިހެން އަޅުގަނޑުތޯ ކުރަނީ، އެމީހުންތޯ ކުރަނީ ނޫން، ރައްޔިތުންނަށް މުހިންމީ އެ ހިދުމަތް ލިބެން. އެ ހިދުމަތް ލިބޭކަން ޔަގީން ކުރުމަކީ ސިޓީ ކައުންސިލްގެ ޒިންމާއެއް. ސިޓީ ކައުންސިލުން ފަހަރެއްގަ މިހާރު މިސާލަކަށް މި އެބުނާ 11 ޕްރޮޖެކްޓެއް ހިންގުމަށްޓަކާ ސިޓީ ކައުންސިލުން މި ހަވާލުކުރީ ސަރުކާރަށް. ސަރުކާރަށް އެކަން ކޮށްލީމަ ނިމިފަ. ދެން އަޅުގަނޑު ސިޓީ ކައުންސިލް ދޭ ހިދުމަތް ދެވުނީ. އެގޮތަށް މި ހަމަ އެގޮތަށް ހަމަ މި ކުނީގެ މައްސަލާގަވެސް އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގަ ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން ވެމްކޯއާ ވާހަކަ ދައްކާ އަޅުގަނޑުމެންގެ މީހުންނާ އެއްކޮށް ނަމަވެސް ރަނގަޅު ނިޒާމެއް އެބަ އަންނަންޖެހޭ. އެ ހަމަ މުހިއްމު ކަމެއް. ހަމަ މި އެގޮތަށް މާލޭގެ ޓްރާންސްޕޯޓް ނިޒާމް އިތުރަށް ހަރުދަނާ ކުރަން އަޅުގަނޑުގެ ވިސްނުން ހުރީ ހަމަ އެމްޓީސީސީއާ އެއްކޮށް ވޯކް ކުރަން. އަޅުގަނޑު ބޭނުމެއް ނުވޭ ވަކި ޓްރާންސްޕޯޓް ކުންފުންޏެއް ހަދައިގެން މިތާ ސަކަރާތް ޖަހާކަށެއް. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގަ ހަމަ އެންމެ ރަނގަޅަށް އެކަން ކުރެވޭނެ ފަރާތަކީ އެމްޓީސީސީ މިއަދު ރާއްޖޭގަ. އެހެންވީމަ އެމީހުންނާ އެއްކޮށް ކޮށްފި ކަމަށް ވަންޏާ ރައްޔިތުންނަށް ހިދުމަތް، ރަނގަޅު ހިދުމަތެއް ލިބޭނެ. އެއީ އެކަން ދާގޮތަކީ. ޓްރާންސްޕޯޓް ނިޒާމް ވަރުގަދަވެ ސިޓީ ކައުންސިލްގެ ޒިންމާއެއް. އެކަން ރަނގަޅުވުމަކީ ނިމުނީ ކަންތައް. އެއީ ދާނެ ގޮތް. އެއީ އަޅުގަނޑު ވިސްނުން ހުރި ގޮތް. އޯކޭ. އާދެ، އަޅުގަނޑަށް ރޭގަ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާގެ މި ވާހަކަފުޅުން އިނގިވަޑައިގަތީ، އިނގުނީ އަނެއް އިންޑަސްޓްރިއަލް ޒޯންގެ ބައެއް މިހާރު ވަނީ ސިޓީ ކައުންސިލާ ހަވާލުކުރެވިފަ. އެއީ އަޅުގަނޑަށް އިނގުން ވަރަށް އެހެން މަދެއް. އަޅުގަނޑަށް މިއަދު މި ދިޔަ އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑަށް މި ބްރީފް ވާނެ އެ ހުރިހާ ކޮން ބިންތަކެއްތޯ ހުރިއްޔާ، ކޮން ބިންތަކެއްތޯ މިކަހަލަ ކަންތައްތަކަށް އެލޮކޭޓް ކޮށް ކުރަން ލޭންޑް ޔޫސް ޕްލޭން ހުރިއްޔާ ހުރިހާ ކަމެއް އަޅުގަނޑަށް މި ބްރީފް ވެގެން ދާނެ. މީ ހަމަ ވަރަށް އަވަހަށް، ދެން އޭރުން އަޅުގަނޑުގެ ވިސްނުން އެބަހުރި އަސްލުގަ ހަމަ މި ގަރާޖްތައް އަސްލުގަ ހަމަ އެތަނަށް ދާން ހަމަ ވަރަށް މުހިއްމު ގަޑީގަވެސް. އެއީ މާލެ ޓްރެފިކަށް ވެސް ލުއިވާނެ ގަރާޖްތައް ދިޔުން. ދިޔައީމަ މާލެ މަގުތަކަށް ފަސޭހަވެގެން ދިޔައީ. އެހެންވީމަ އެއީ ވަރަށް އަވަހަށް ކުރަންޖެހޭ ކަމެއް. ދެން އަޅުގަނޑަށް އޮތް ހިސާބު އެނގުނީމަ އަސްލު އެއްޗެއް ބުނަން ފަސޭހަވާނެ. އެހެންމަ މިހުރި ބައިވަރު އެކަހަލަ މައްސަލަތައް އެބައުޅޭ ހަމަ ހައްލު ކުރަންޖެހޭ ކަންތައްތައް. ޓްރެފިކަށް ލުއިވާނެ ކަންތައްތައް ހުންނަނީ ހަމަ ޓްރެފިކަށް ހަމަ ލުއިވާނެ އަދިވެސް ހަމަ މާލޭ ރައްޔިތުން މި ރަނގަޅު ފިލްޓަރެއް ބޭނުންކޮށްގެން ފެންބޯން ފެށިޔަސް މާލެ މަގުތަކަށް ލުއިވާނެ. އަޅުގަނޑު އެދެން ހަމަ މާލޭގެ ރައްޔިތުންގެ ކިބައިން ފިލްޓަރެއް ބޭނުން ކުރައްވާށޭ. އިހު ޒަމާނުގަ މި ވަޅުދޮރުން ފެން ގެންދިޔަ އުސޫލުން މި މިހާރު އަނެއްކާވެސް ކުރެވޭ ހަމަ އެއްކަމެކޭ. އަސްލުގަ މި ޕެކް ކޮށްފަ ހުންނަ ފެން މަގުތަކުގަ އުފުލާ މުޅި މަގުތައް ބްލޮކްކޮށް އެކަން ކުރުމަކީ އަސްލުގަ ދެގޮތަކަށް ގޯސް ކަމެއް. އެއްކަމަކީ މުޅި ފުޅިތަކުން އަޅުގަނޑުމެން މުޅި ޕާކުތައް ފުރިގެން މިދަނީ ހުސް ފުޅި. އަޅުގަނޑުމެންގެ ކަނޑުތައް މި ހަލާކުވެގެން ދަނީ ހުސް ފުޅި. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑަށް އިނގޭ އެމްޑަބްލިއުއެސްސީން މިދޭ ފެނަކީ ސީދާ ހަމަ ސީދާ ޓެޕުން ވެސް ބޯލަން އެކަށީގެންވާ ފެނެއް. އެހެނަސް އެބޭފުޅުން އަންކޮމްފަޓަބަލް ވަންޏާމު ފިލްޓަރެއް ބޭނުންކޮށްލައިގެން ފެން ބޯން ފަށައިފިޔާމު އެއްކަމަކީ މި ފެން ފުޅިއެއް މި ލިބެނީ ގާތްގަނޑަކަށް ދޮޅު ރުފިޔާ، ކުޑަ ފެން ފުޅިއެއް މި ލިބެނީ ކޭސް ގަތީމަ އިނގޭތޯ؟ ދެން އެކަމަ އެބޭފުޅުން ފިލްޓަރ ކޮށްގެން ބޭނުންކޮށްފިޔާމު މި 20 ލާރިއަށްވުރެން ކުޑަކޮށް އެ ފެންކޮޅަށް ވަދެ ބޯލެވޭ. 20 ލާރި ވެސް ނާރާނެ އެބޭފުޅުންގެ އެ ފިލްޓަރ ކުރާ އެއްޗާ، ފިލްޓަރާ ފެންކޮޅާ އެއްކޮށްލައިގެން އެވްރެޖްކޮށް 20 ލާރިސް އެބޭފުޅުން، 20 ލާރިސް ހަރަދު ކުރަން ޖެހޭނެ އެބޭފުޅުން 1 ލިޓަރު ފެން ބޯކަރައި. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު މި ފައިނޭންޝަލް ޕަރސްޕެކްޓިވް މި ވާހަކައިގެ މި ގޭގެ ހަރަދު ބަރަދު ވިސްނާލާއިރު ވެސް އެކަން ނުކޮށްފިކަމަށް ވަންޏާމު، އެބޭފުޅުންނަށް ހަމަ އަޅުގަނޑު ލަފާ ކުރެވެނީ ކުއްޖަކު ވިހައިގެން އެ ކުއްޖަކު 20 އަހަރު ވާއިރު ޑިގްރީ ފެންވަރަށް ކިޔަވަން ދާން ބޭނުންވެއްޖާމު، އެކަމަށް ކިޔަވަން ދާން ބޭނުންވާ ފައިސާ ވެސް ސަލާމަތް ކުރެވިދާނެ. އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ ތިބޭފުޅުން ފިލްޓަރެއް ބަހައްޓައި ފެން ބޯން ފަށައިފިއްޔާ މިވެސް ގެޔަށް ސަލާމަތް ކުރެވޭނެ ފައިސާ. އަދި މަގުތައްވެސް ތޮއްޖެހުން ކުޑަކުރެވުނު. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު އިލްތިމާސް ކުރަން މި މާލޭގެ، މާލެ ސިޓީގެ ހުރިހާ ރައްޔިތުންނަށް މި ފިލްޓަރެއް ބޭނުންކުރާ ފެން ބޯން ފައްޓަވާށޭ. މި ފުޅި ފެން ދޫކޮށްލައްވާށޭ. އޭރުން ތިބޭފުޅުންނަށް ދެގޮތަކަށް ފަސޭހަވޭ. އެއްގޮތަކީ މަގުމަތި މި ޓްރެފިކް ސަލާމަތް ކުރުން، އަނެއްކަމަކީ ތިބޭފުޅުންނަށް މި ގޭގެ އާމްދަނީ ވަރަށް ބޮޑު ބައެއް ސަލާމަތް ކުރެވޭނެ. މިކަމަށް އެކަނި ހަމަ ސީދާ ތި ބޮވެނީ އެންމެ ޕޮޒިޓިވް ފެން، އެމްޑަބްލިއުއެސްސީ ފެން. އަދި ހާއްސަކޮށް ފިލްޓަރ ކޮށްލީމަ އިތުރަށް ފިލްޓަރ ވެގެންދާނެ. އަޅުގަނޑު ހަމަ އެދެން އެކަން ކުރަން. އެހެންވީމަ އިތުރު ސުވާލެއް ނެތީ؟ އާދެ. ދެން އަޅުގަނޑު ސިޓީ ކައުންސިލަރސްނާ ވާހަކަ ދައްކާ އަސްލު ކަންތައްތަކާ މި ވެސް ހަމަ ކުރަންޖެހޭ ކަންތައްތައް އިނގޭތޯ؟ ރައްޔިތަކަށް ދަތިވާ އުނދަގޫވާ ކަމަށް އޮތީ އެކަން ހައްލު ކުރަން ޖެހޭ. ދެން އަޅުގަނޑު ޖެހެނީ އަޅުގަނޑު ކައުންސިލަރސްނާ ވާހަކަ ދައްކަން، ތިޔަ އެއްޗެއް ބުނަން ފަސޭހަވާނެ މިގަޑީ. ތިޔަ ޖަވާބު ދޭނަން އަޅުގަނޑު ފަހުގެ ތާރީޚު. މިގަޑީގަ އަދި އަޅުގަނޑު މިއަދު މި ވަނީ، އެހެންވީމަ އަސްލު އެއްގޮތް އެހާ ބޮޑަށް ސާފެއް ނޫން އަދި މިވަގުތު. މި އަޅުގަނޑު ހަމަ އެބޭފުޅުންނާ ވާހަކަ ދައްކަމުން ދާނެ. އެއްވެސް މުވައްޒަފަކަށް ދެރަވާނެ ކަމެއް، އަޅުގަނޑު ހުންނަ ތަނެއްގަ މުވައްޒަފަކަށް ދެރަވާނެ ކަމެއް ނުވާނެ. އަޅުގަނޑު މުވައްޒަފުންގެ ހައްގުތައް ވަރަށް ބޮޑަށް ރައްކާތެރިކޮށްދޭނެ އަބަދުވެސް. މިހާތަނަށް އަޅުގަނޑު މަސައްކަތް ކުރި މިހާތަނަށް މުވައްޒަފުން ހެކިވާނެ އަޅުގަނޑު ހީވަނީ. އެހެންވީމަ މިތަނުގަވެސް މި ބަދަލު މި އެބޭފުޅުންނާ ވާހަކަ ދައްކާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހުންނޭ ޖޮއިންޓްކޮށް ވޯކް ކުރެވޭނެ ގޮތްތައް ވެސް. އެބޭފުޅުން ޝެޑިއުލްތަކަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވޯކް ކުރެވިދާނެ. އެބޭފުޅުން ސުޕަވިޝަން ދަށުން އަޅުގަނޑުމެން ވޯކް ކުރެވިދާނެ. އަޅުގަނޑުމެން މުވައްޒަފުން ވޯކް ކުރެވިދާނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގަ މި ވެމްކޯއަކީ ވަރަށް ރަނގަޅަށް ހިނގާ، ރާއްޖޭގެ އެންމެ ރަނގަޅަށް ހިނގާ އެއް އޯގަނައިޒޭޝަން ވެމްކޯއަކީ އަސްލުގަ. އެންމެ ހިދުމަތްތެރި، އެންމެ މުރާލި، އެންމެ ހިތްވަރު ކުރާ މުވައްޒަފުންތަކެއް ތިބި އެއްތަނަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ފާހަގަކުރޭ ވެމްކޯ. އަޅުގަނޑުމެން އެންމެން ގަބޫލުކުރާ ހަގީގަތެއް. އެހެންވީމަ ވެމްކޯ އެކުރާ މަސައްކަތުގަ ވެމްކޯއިން ވެސް ހަމަ ދެރަވާނެ މާލެ ހަޑިކޮށް އޮންނަންޏާމު. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ މުވައްޒަފުންނާ އެބޭފުޅުންނާ ގުޅިގެން މި އެއްކޮށް ކުރެވިދާނެ ގޮތެއް ހޯދޭނެހެން އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ. އަދި އެކޮޅުގަ އެސްޖީއޭ، އެކޮޅުގަ ހުންނެވީވެސް މި ސިޓީ ކައުންސިލްގެ މި އެސްޖީއޭ ކުރި ހުންނެވި ބޭފުޅެއް އެކޮޅުގެ އެމްޑީ ހުންނެވި އަޅުގަނޑަށް އެނގިފައި ގޮތުން ވެއްޖެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ އެބޭފުޅާ އެއްކޮށް މަސައްކަތް ކުރަން އަޅުގަނޑަށް ފަސޭހަވާނެ. އަޅުގަނޑު އެހެން ދަންނަ ބޭފުޅެއް އެހެންވީމަ ޕާސަނަލީ ވެސް އެނގޭ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ ފަސޭހަވާނެ. ޕްރޮފެޝަނަލީ ވެސް ދަންނަ އަޅުގަނޑު ބޭފުޅާ. ފަސޭހަ ބޭފުޅެއް އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ. އިތުރު ނެތިއްޔާ އަޅުގަނޑު ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ ހަމަ ވަޑައިގެން ދެއްވީ. ތެންކް ޔޫ ވަރަށް ބޮޑަށް.